อัน สมบัติพัสถานบริวารพร้อม จะห้อมล้อมเราไว้ได้เพียงหน พอชีพดับทับถมดินสิ้นฝูงชน เหลือเพียงตนไปเปลี่ยวแต่เดียวดาย ก็ขอความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะตี้ปึ้ง ขอกราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุตนจุองค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์โตยเนอ ก็ขอความเจริญในธรรม เจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธาต้านสา ธุชน นักศีลนักบุญ คนดีตังหลายเนาะ ป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตังปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตีนจองห้องวัด ต๋อนบ่ายมาก็มาฟังรายการ รายการนี้เปิ้นตั้งจื้อว่ารายการสาระ ธรรมยามแลงยามบ่าย ซึ่งก็เช่นเคยต๋ามปกติก็ผู้ดำเนินรายการก็อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นเป๋นเจ้าของรายการเนอ ก็วันศุกร์นี่นะ ศรัทธา แต่เนื่องจากว่าวันนี้อาจารย์พระครู เปิ้นติดศาสนกิจ บ่สามารถตี้จะมาออกรายการได้ ก็เลยมอบหมายถวายเวลาหื้อตุ๊ลุงบริหารเวลาแตนไปก่อนเนาะ หลวงป้อก็ไป ต้านพระครูก็ไป เปิ้นก็ไปตวยกั๋น ไปปฏิบัติศาสนกิจนะ ไม่ใช่ไปนิมนต์ฮับตานหยังแหละ ฉะนั้นก็ตุ๊ลุงก็ได้เฝ้าวัดตวย ก็เลยมานั่งอู้นั่งจ๋ากับศรัทธาญาติโยมเนาะ ในบรรยากาศตี้มันมลภาวะนี่ มันเป๋นหมอกควัน ผ่อไปตังใดก็บ่พดบ่ผิวเนอ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงอยู่บนดอยนี่หันถี่หันชัดนะ อันตังใดปองนี่นะ มันผ่อไปก็ผ่อน้ำปิง บ่ได้ค่อยบ่หันเหมือนกั๋นเนอ ศรัทธา เพราะว่ามันเป๋นหมอกควันเหมือนกั๋นนะ แล้วก็บ่ฮ้อนตวยนะ อากาศก็ปอดีปอดี บ่ฮ้อนเหมือนตึงมื้อตึงวัน 3-4 วันนี่เปิดแอร์กั๋นนี่ แต่วันนี้ยังแควนหน่อย อี้ก็ดีเหมือนกั๋น มันบดดีแหละ แล้วมันขึ้นหายใจ๋ฝืดแล้วมากา แต่ตุ๊ลุงขึ้นเป๋นไรเฮา ฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาปบมาปักกั๋นในวันศุกร์เนาะ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่อย แต่เจ๊านี่เฮาก็มาเจริญปอนอรุณสวัสดิ์กั๋นกำนึ่ง บ่าเดี่ยวนี้ซ้ำมาปะกั๋นแถมเหียเนาะ สิว่าเวลามันนี่มันปอไก๋กั๋นนะ ข้ามวันมาเนาะ เจ๊า 3 โมง ตี 3 บ่าเดี่ยวนี้ก็บ่าย 3 แล้ว ผ่านมาชั่วโมงปาย ก็ข้ามมื้อข้ามวันไป ศรัทธาญาติโยม ก็อุตส่าห์อุตส่าห์ฟังกั๋นไปเนาะ ก็จะมีข่าวสารงานบุญเล็กๆ น้อยๆ ตวยนะ อ้าว ก่อนตี้จะได้อู้ ก็นำเสนอสิ่งต่างๆ เรื่องต่างๆ ตุ๊ลุงก็ขอประกาศอันนี้กั๋นเนอ สถานีวิทยุตี้เปิ้นมี บุญคุณต่อโสตประสาท หื้อเฮาตังหลายได้ฟังเถิงจองเถิงบ้านเนาะ ตั้งแต่ช่วงเวลา 15 เถิง 17 นาฬิกา คือบ่าย 3 โมงเถิง 5 โมงนะ แลงบึด ก็ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสักเนอ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โซนใต้ สายใต้ก็ฟังชัดเจนดี ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ตี้จังหวัดเชียงใหม่ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เนอ ปี้น้องเมืองฝาง แม่อาย ไชยปราการ และขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม วัดฝายหินเนอ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ องคลุงในเมือง อันนี้ฟังกันนักหลาย ขอบคุณสถานีวิทยุบ้านทุ่งเรดิโอ FM 89.50 เมกะเฮิรตซ์เนอ อันนี้เป็นสถานีที่เปิ้นฮับลิงก์สัญญาณไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ขออนุโมทนาเนอกับเจ้าหน้าที่ดีเจ ทุกท่านทุกคน บ่ว่าตึงภายใน บ่ว่าตึงภายนอกเนาะ สถานีนี่ก็มันเป็นคลื่นบุญน่ะ ฉะนั้นก็ผู้ควบคุมคอนโทรลกะหยังกานี่ เป็นตางภายใน เป็นพระเป็นเณรควบคุมอยู่ มันต้องได้เฝ้า ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เวลาอินเทอร์เน็ตมันหลุดกะสังกานะเนาะ ต้องได้เฝ้าด้วย ฉะนั้นก็ฟังกันไป มาปะกันวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ ศุกร์ที่ 15 กันเนาะ วันนี้วันที่ 15 พูกวันที่ 16 แล้ว วันเสาร์นี่นะ 15 ของเดือนมีนาคม เข้ามากึ่งเดือนแล้วเนอะ เดือนมีนานี่นะ ก็ทำท่าว่าฝนจะตก เจ๊าก็โหเนาะ สีมันบดโมโตโส ตกมาตกดีตกงามเนอะ วันนี้มาเป็นวันเสาร์ ตอนเมื่อแลง วันนี้ก็มาฟังรายการสาระธรรมยามแลงยามบ่าย กำเดียวตุ๊ลุงจะมีข่าวสารงานบุญก็กระเดือกเกินหน่อยๆ เนาะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับคณะลูกหลานของแม่หลวงบาง แม่อุ้ยบาง ปัญโยนันท์เด้อ ซึ่งเปิ้นเป็นโยมแม่ของพระอาจารย์เณรหลัก ปัญโย นันท์ อุ้ยบางนี่เปิ้นก็อายุ 80 ปลายแล้ว ศรัทธา เปิ้นได้เส้งบุญไปแล้วเนอะ เปิ้นได้มรณกรรมไปแล้วนะ เมื่อเจ๊าวันนี้เนอะ ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะมาอู้รายละเอียดเนาะ ซึ่งเป็นโยมแม่ของพระอาจารย์เอาหลัก ปัญโญนันท์นะ พระอาจารย์เณรหลักเปิ้นก็คอยดูแลมาจนนาทีสุดท้ายนะ ก็โยมแม่ก็จากไปอย่างบ่มีวันกลับ ก็เปิ้นเรียกว่าสัจธรรมเนาะ พอสมควรแก่วัย เปิ้นไปสวรรค์ละ หลวงบางนี่ก็อายุได้อยู่ 80 ปลาย นะ ก็เดี๋ยวก็มาอู้รายละเอียด เปิ้นจะเสวันใดหยังวันใดนะเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เกริ่นไว้ก่อนว่าได้ มาละ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะเอาข้อคิดตางธรรมนะ เรื่องสัตว์สิ่งหิ่งห้อยเนาะ มาอู้มาจากับศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แล้ววันพูกเจ๊านี่จะเอาธรรมมาเตสน์ อุทิศแผ่กุศลไปหาจิตดวงวิญญาณของแม่หลวงบางด้วยเนาะ แม่หลวงบาง ปัญโญนันท์ด้วยเนาะ แต่วันนี้ก็เตสน์เหมือนกันนะ แต่วันนี้เตสน์เป่าว่าง ตึงหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายด้วยขันติบารมีธรรม อู้เรื่องสัตว์สิ่งหิ่งห้อยก่อนเนาะ สัตว์สิ่งหิ่งห้อยทั้งหลาย จ้าง ม้า งัว ควาย หมู หมา กา ไก่ เนี่ย มีบุญคุณแก่เฮาจะใด ก็ฟังผ่อก่อนเนาะ สัตว์ที่มันดุร้าย สัตว์ที่มันเลื้อยคลาน สัตว์สี่ตีนสองตีน สัตว์หาตีนบ่ได้ ปิ๋นนกปิ๋นหยังก็ตาม คนเฮาเนี่ย เอามาฝึกได้นะ มาฝึกปิ๋นหลิ้นกีฬา ก็อย่าง จ้างเนี่ย เอามาเตะฟุตบอลเนี่ย บอลจ้างนี่ใหญ่ขนาดแหละ เอามาจักกะเย่อนี่ คน 20 คน แฮงจ้างคนเดียวเองนะ ตัวเดียวเองนะ ก็ยังก้านจ้างอยู่นะ โตจ้างปังปาย เปิ้นเอามาเตะบอลกานี่ จ้างนี่ได้หมด ฮบศึกฮบหยังก่อนสมัยโบราณเนาะ ก็เปิ้นเอาจ้างศึกเนาะ จ้างนี่ลากไม้ทุงก้ามสังได้หมดซะนะ จ้างแสนรู้ แล้วก็สำเตอสัตว์ตัวน้อยๆ เฮาผ่อก็แก้ง่อมแก้เหงา ลิงเนี่ยนะ ศรัทธา วอกลิงเนี่ย เปิ้นเอามาฝึกได้ เอามาฝึกปิ๋นหลิ้นละครลิง ปิ๋นละครลิง เอามาขึ้นป๊าวก็จัดเน็ตนะ เอาขี่รถถีบก็ได้ เฮาผ่อเปิ้นหลิ้นนะ โอ้ คนเฮานี่ก็เน็ตนะ ฝึกสัตว์ติรัจฉาน เอาหื้อมาหลิ้นปิ๋นอย่างปิ๋นอย่าง หลิ้นละครลิงก้ามสังกาเนี่ยได้หมดซะนะ สัตว์ตัวใหญ่ตัวน้อย จ้างก็ยังมาฝึกได้ แม้แต่ป๋าเนาะ สัตว์น้ำ ปลาวาฬเนี่ย เฮาผ่อลอ เปิ้นมันหลิ้นในสระนะ มันโดดข้ามโห่งได้นะ มันโดดข้ามโห่งได้ แล้วก็มันหลิ้นบอลได้ เอาบอลยองใส่ฮูดังมานะ ได้หมดอ่ะ เรียกว่าเป็นสัตว์ที่แสนรู้นะ สัตว์แสนรู้ เป็นปลาวาฬก็ดี จะเป็น สัตว์ที่เฮาน่าโกเนาะ อย่างเสือสิงห์กระทิงแฮดนี่ก็เอามาฝึกได้หมดอะ ไอ้คนเฮานี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะ เอาเสือมานะ เอามาแสดงออกที่โรงละครก้ามสังกาเนี่ย เป็นที่น่าโก สิงโตนี่ เสือกาเนี่ย เอามาฝึกได้ หมีกาเนี่ย ละครสัตว์ต่างๆ เนาะ หื้อมันเชื่องได้ หื้อมันฮู้กำ หื้อมันกุ้น หื้อมันกุ้นนะ อย่างว่าวอกเนี่ยนะ ศรัทธา ตระกูลลิงนะ มันมีหลายชนิดเนอะ ตระกูลลิงนะ ลิงกัง ลิงบาบูน ลิงคิงคอง ลิงวอกเนี่ย มันมีหลายชนิดนะ ตระกูลลิงเนี่ยเนาะ ศรัทธา แล้วแถมอย่างหนึ่งนะ ศรัทธาญาติโยมไผจะไปลืมไปเนอะ สัตว์แถมอย่างที่ใกล้ชิดมนุษย์ที่สุด หยังศรัทธา สุนัขะ นี่ สุนัขะ หมาเนี่ย เป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์ต่อเจ้าของนะ เป็นหมาที่ว่ามันซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อเจ้าของ เป็นอันใกล้ชิดคน ได้ขึ้นเฮินกันนะ สัตว์อัน คือมันเอาชนะกลโกงของหมูได้ หมูกุดหมาเหล็ด หมูกุดหมาหลัดนี่เนาะ ก็หันฮอยหมาทั้งหมดนี่แล้ว หมูอย่างหมูกุดนี่นะ เนี่ย มันใจกลโลงกันเนาะ อย่างว่าสุนัขะนี่เป็นกำบาลี สุนัขะ ตุ๊เจ้าเปิ้นไปกุมเข้า หมาก็โตยนะ คนเฒ่าลุงหนานเนี่ยโอดเก่งบาลี เอาค้อนหวดหัวสมณะก็แล้ว มาขวนตุ๊เจ้า สุนัขะนี่เป็นหมาเนาะ สมณะเป็นว่าตุ๊เจ้า เปิ้นก็มีว่าอย่างเอ้นะ ลักษณะของหมานะ ศรัทธา มันมีอยู่ 19 อย่างอะเนาะ โอ้ มีจะเฮื่อมเลย หมา นี่ ข้อที่ 1 นะ หมาหกได้เร็วกว่ามนุษย์ตามไม่ทัน แต๊กะเนาะ หมานะ ใส่เกียร์หมาเลยเว้ยนะ มันตึงหกตัวมันเต้นอะเนาะ หมานี่มันไปล่าสัตว์หยังก็ได้นะ ตระกูลหมาเนี่ยนะ แต่เมืองนอกผ่อลอ ศรัทธา เปิ้นเลี้ยงแกะเลี้ยงแปะอย่างนี้นะ เอาหมาเนี่ย หมาไปเกิ๊ด ไล่มา ต้อน เอาหมาเนี่ยไปต้อนแกะมาต้อมกันนะ เฮาผ่อลอ แล้วก็หมานี่มันเป็นสัตว์แสนรู้นะ มีหันวันหนึ่งตุ๊ลุงไปหันคลิปนะ แล้วเปิ้นบรรยายธรรมอันนี้ มันเป็นหมาจรจัดกำหัวโหลง มันมีก่าขาหน้ามันอะ ขาหลังก็มี แล้วก็ เตียวสองขาน่ะ พุทโธ ก็อยู่มาปุ้นวิบากกรรมเลยเนาะ แล้วก็เซาะกินไปอั้นนะ เพราะว่าคนเฮาบ่สมดุลสักหน่อย แม้แต่สัตว์ เกิดมาเป็นสัตว์ติรัจฉานเนี่ย เป็นเพราะหยังมาพิกลพิการ มีตีนหน้าสองตีนน่ะ เตียวน่ะ ตังโหมันก็ อยู่ตังหน้าเนาะ แล้วตังกุ้นมาอยู่ตังกุ้นเนี่ย มันก็สมดุลกันดีเหมือนกันเนอะ ขามันกึ่งกลางพวกเนี่ย แล้วขาหลังมีนะ อันนี้มันจะเป็นกรรมหยังของมันพู้นเนอะเนาะ เซาะหาว่าหากินไป แล้วมันคือมันตายนะ แล้วมันจะขับจะถ่ายอย่างใดนี่กะเนาะ เปิ้นบรรยายธรรมตัวนี้ เนี่ย หมานี่แล่นโวย วิ่งโวยกว่ามนุษย์ วิ่งตามไม่ทัน นี่ข้อ 1 นะ ข้อที่ 2 ลอ หมาเดินกลางคืนโดยไม่ต้องจุดไฟนำทาง แต๊กะเนาะ หมามีไฟฉายนะเนาะ แล้วหมานี่ ศรัทธา หมาต่างหมาเนาะ อย่างหมาพันธุ์เลเลียบอย่างเฮานี่ มันจะหาว่ามันสังนักหลาย ศรัทธา เอาเข้าหกมาในงกมันก็กิน หม่ำๆๆๆ มันน่ะนะ ไปล่าสัตว์กามสังกา มันฮู้ อย่างอีแย้นะ ดุมผ่อแล้วฮู้ว่ามันมีในหั้นนะ มันฮู้หมดอะ มันสัตว์ เปิ้นเอาไปดุมแผวยาเสพติดเนี่ย บ่ได้เป็นหมาตำรวจนี่นะ ฮูดังมันฮู้นะ แล้วก็มันเชิ่ง มันฮู้กำ ก่อนเปิ้นเอาเฝ้าร้านก็ได้ โอ้ เมื่อก่อนนี่ตุ๊ลุงปิ๋นละอ่อนนะ ไปกายร้านเปิ้น แล้วก็เจ้าของมันมีหั้นเนาะ มันจะได้ไปลักหั้นแหละ ปุดโธ ว้าว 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 ปุดโธ หมาตัวจะใหญ่ เดี๋ยวยอบหนังอะ โอ้ เปิ้นเอาเฝ้าร้านมัน แล้วมันจะขบนะ ก็กามันเห่าก็ตึงกลัวเลยเนาะ หมานี่เตียวกลางคืนนี่บ่ต้องส่องไฟฉาย แล้วไผใค่หันผีพ่อง ศรัทธา สุมาเด้อ คนเฒ่าเก่าบอกว่าไผใค่หันผีนะ เอาน้ำลายหมามาแปดคิ้วตา ตุ๊ลุงก็จะลองเหมือนกันนะ แล้วกลัวมันหันแท้ คนเฒ่ามันจุกันอยู่นี่เนาะ อันไผใค่หันผีนะ เมื่อค่ำยามคืนนะเนี่ย เอาน้ำลายหมาเนี่ย นะ เอามาแกวดแกวดที่อันคิ้วตาเฮาอะ เดี๋ยวมันตึงหันเลยว่ะ ย่านกลัวมันจะหันเนี่ย เมื่อคืนน่ะ มันวันหมาหัน มันหอนยายนี่ ปุดโธ เฮาตึงบ่กล้าเอาใส่ดู กลัวมันหันแท้ ข้อที่ 3 หลวง หมาวิ่งเข้าป่าโดยไม่มีหนามปัก หนามไม่ปักเท้า นะ หมานี่มันจะมีแคบดู ศรัทธา บ่สุบแคบ บ่มีรองเท้าหยังสักอย่าง มันแล่นมันวิ่งนะ หนามก็ตึงบ่ปักมันหอ โอ้ เฮาลองซวามผ่อตีนมัน มันด้านหมดแหละ ตีนองค์เขาลงตีนมันนะ ด้านหมดละนะ หมามีหูปิ๋นติ๊บเนอะ มันได้ยินเสียงนะ ไกลเป็นกิโลมันได้ยินนะ ศรัทธา หมาเนี่ย หูมันดีนะ บ่ต้องใจ๊มือถืออะ มันหูติ๊บ มันจะว่าหูติ๊บแล้วบ่ใจ๊มือถือน่ะ มันได้ยินเสียงหยังมาไกลก็มันได้ยินก่อนเฮาก่อนเนี่ย หูมันนี่ระยะไกลหลายกิโลมันฮับฮู้ได้เนาะ ข้อที่ 5 หลวง ข้อที่ 5 นี่ หมาเวลา สุมาเด้อ ก็เวลามันเยี่ยวมันยกขาเนี่ย มันว่ามันไหว้ธรณีว่ะนะ มันมีความฮู้สึกว่ามันไหว้ธรณี และทั้งอย่างเนี่ย เอ้ย เฮาเนี่ยมาเป็นดีก่ายอันหมาหมู่นี่นะ สุมาเด้อ แล้วรถเปิ้นแต๊ รถเปิ้นว่าแต๊ รถเบนซ์ก็มีอะ BMW อะเนาะ อีซูซุ เปิ้นขึ้นมาเนี่ย มันมา สุมาเด้อ มันไปเยี่ยวใส่ยางรถเปิ้นน่ะ มันบ่ถูกแล้วนะ บ่ว่าตี้ไหนอะ หลวงเอ้ย แต๊ บ่ว่าตี้ไหนอะนะ เดี๋ยวก่อนเด้อ รถไผมานี่หมดเด้อ ศรัทธาเด้อ บ่ว่าตี้ไหนอะนะ คือหมายความว่า หมาเนี่ย ข้อที่จะเนี่ย ข้อที่มันไหว้ธรณีนี่นะ เนาะ ศรัทธาเนาะ เดี๋ยวก่อนเด้อ หลวงเด้อ ขอเวลาแป๊บเดียวนะ รถเปิ้นมาจอดหน้าวัด หน้าสถานีตุ๊ลุงนะ เดี๋ยวแป๊บเดียวเด้อ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยม สุมาเด้อ รถคอลลารีก็เฮาเนี่ย อันเณรมาหันแล้วเนี่ย อันถ้าได้มาคือเณรก็ โอ้ ก็ผ่อเมื่อนั้นรถปากตางเจริญ นึกว่าอาจารย์เปิ้นเอาหยังมาอีกอะ ผ่อมันเอาอีซูซุคันนั้นน่ะ คันปอปาขับมาน่ะ ขัดจังหวะไปหน่อยเนอะ ศรัทธาเนอะ ขัดจังหวะไปหน่อยหนึ่ง มาต่อกันแหมเนาะ อู้เรื่องหมาน่ะ ศรัทธา สุนัขะ เจ้า ก็มาถึงที่ว่า เวลามันจะปัสสาวะก็ดี มันจะยกขาขึ้นนะ เพราะว่ามันไหว้ธรณี มันเคารพธรณี ธรณีก็คือดินน่ะเนาะ ข้อที่ 6 หลวง หมามันกินอาหารบ่เลิกนะ นี่ ศรัทธา ก็บ่เลิกได ข้าวบ่ดาย มันก็บ่ได้กินเหมือนกันเด้อ ตึงมื้อตึงวันนี่ต้องตุ้มข้าวเลี้ยงน้องหมานะ เอาหัวปลาทูพ่อง เศษอาหารพ่องนะ แล้วก็จิ๊นทอดหยังมันเหลือก็น่ะ เอาตุ้ม เดี๋ยวกินหมด ศรัทธา ข้าวบ่ดาย มันก็บ่กินน่ะ อันนี้ก็สัตว์ติรัจฉานได แต่ถ้าว่าหมากั้นอยากหรือหมาสัญจรนี่นะ มันกินหมดเลย ศรัทธา มันเซาะหาปุ้น ไปแอ่วกาดตลาดปุ้นนะ เซาะของกินนะ ไปถกเอา ไปเอาอันนั้นนะ ถังขยะเปิ้นเฮฟืนอันนี้นะ เอา ต่อไป ข้อ ที่ 7 หน่อย ศรัทธาเด้อ หมากินอาหารโดยก้างคำคอนะ นี่ ก้างบ่ติดคอนะ โอ้ หลวงเอ้ย เกยพ่องก่อ ก้างคำคอเนี่ย ตุ๊ลุงเกยมาแล้วเนี่ย เป็น 2 วันก็บ่หาย ยะฮือดีเนาะ คนเฒ่าบอกว่า มึงหยังไปเอาน้ำมนต์แมวหั้น ก็เฮาก็ว่าเจ้อเปิ้นเนาะ เอาน้ำมนต์แมวง่ายเนี่ย เอาใส่แก้วหั้น แล้วเอาไปจู่ปากมัน ตุ๊ลุงก็เอาอย่างเปิ้นว่านะ คนเฒ่าบอกเนาะ สมัยเป็นน้อยละ เป็นละอ่อนละ ก็เอาใส่แก้วกะนั่น น้ำใสจะเดียบใส่แก้ว แล้วก็เอาไปยื่นให้แมวน่ะ แมวตัวนั้นคือมาเลก็ว่าลับ มาเลก็ว่าลับ กินแล้วบอกนั่น เอาใหม่ เอาใหม่นะ กูบ่กินขี้ซากมึงเลย เอามาได้ใหม่ มันก็บ่กินเหมือนกันนี่นะ มันก็สีเลปากเลยอย่างว่านะ ว่าอันนั้นน่ะ มันซ้ำก็ท่าใส่น่ะ เอามากิน นี่ กินก็หายแท้ หลวงเอ้ย มันหล้าง มันไม่สอดตากล้วยมันได้จ้ะ หายแท้เนี่ย ก้างปักคอเนี่ย เรื่องกำบ่าเก่านะ ศรัทธาเนี่ย ต่อไป เจ้าข้ามไปก้า ข้ามไปอันหนึ่งก้า ข้อที่ 7 เอาสักกำนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว ข้อที่ 7 มันข้ามข้อที่ 8 ก้างคำคอไปแล้วนี่ ข้อที่ 7 นี่ หมาเวลาจะนอนนี่ มันจะเวนรอบ เปิ้นกระทำทักษิณว่ะ ประทักษิณว่ะ แต๊กา เฮาผ่อแล้วหมานะ หมาแม่นั่นมันอันแต๊นะ ศรัทธา ก็มันมีขี้เถ้าเนาะ ที่เฮาสุมไฟมันกลางวันนี่นะ แล้วอันกลางเจ้านั่นแล้วมัน ค่ำมาแกมันจะนอนเนี่ย เฮาผ่อสังเกตว่านะ มันวน วน ปั๊ดวนจนๆ มาย่านมันหาลายมันบ่ได้นะ มันเซาะหาลายมันจะนอนบ่ได้นะ มันจะเวียนตีนอย่างไร มันเป็นอันแต๊เฮ้ย ก็เป็น 2-3 รอบมันได้กะ วนจนๆ เปิ้นเรียกว่ามันประทักษิณว่ะ เนี่ย ข้อที่ 8 ว่าไปแล้วเนาะ หมาเนี่ยมันก้างตึงปักคอมันว่ะ ต่อไป ข้อที่เก้า อู่กะเลิงหมาแต่สุมาเนี่ย หมา มันฮู้จักเจ้าของมันดี แล้วก็มันบ่เคยคิดทรยศกับเจ้าของ มันจงรักภักดีตลอดเวลาสุด มันจะจงรักภักดีตลอดกาลและนานเทอญ นี่ สำเตื้อตุ๊ลุงก็ใหม่ มาได้กินแหนงเหมือนกันแหละ เจ้าเนี่ย เอาของไว้หันลืมเหมือนกันเนาะ เป็นปลาแห้ง ผากึ่ง แล้วกึ่งนั้นนะมาไหวกะ เผลอกำเดียว เอามากราบเปิ้นกะรับเปิ้นละ เอามากอกปัดเอาสิมาหลง มากอกปัดนี่ บริสวัสดมือลุบๆ แล้วมันเจ็บนะ โถ่ แล้วก็เย็บไปก็กินแหนงเนี่ยใหม่อันนี้ เขาก็ว่า เอ๊ะ มันไม้ก้าเนี่ย มาเข้าก็มากินเนี่ย มันตะเกียด อ้าว ต่อไปหลงเอ้ย หมานี่จงรักภักดีนะ มันไม่เคยคิดทรยศต่อเจ้าของมันนะ ขนาดปู่พรานน่ะ นายพรานกับพระเนาะ มันก็ว่าหันตุ๊เจ้า มันจะฮู้บาปฮู้บุญนะ หมาเนี่ย นายพรานหันตุ๊เจ้าเดินธุดงค์มา โอ้ย ไอ้ตัวแกนมาแล้วเว้ย เอาบ่า เอาตายว่าหมา เอาตุ้ยหมา เอา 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 ตัวหมาก็ติดอะเนาะ มันเจอเจ้ามาเนาะ ตุ๊เจ้าก็มันจะเยียะจะได พุทโธ ระวังสัมผัสที่หก พุทโธ บาดเฮตี ฝาบาดเฮตีก็ขึ้นอยู่บุ้นก็ใหม่หมด คันขึ้นมันจะขบแต๊นี่เนาะ อันที่เล่าไปแล้วนะแก เอาต่อไปข้อที่ 10 หลงเอ้ย ข้อที่ 10 นะ ข้อที่ 10 นี่ หมา พอมีแขกแปลกหน้าเข้ามา มันจะเห่านะ นี่ มันจะเห่า ก็เปิ้นเลี้ยงไว้เห่าเนี่ยเนาะ ก็เห่าติกๆ อ่ะ หมานี่กำว่ามันเห่าเนี่ยระวัง มันขี้ขบ เปิ้นว่าหมาเห่ามันขี้ขบ มันเป็นกำโบราณดอก อย่างคนเดียวมันดักกึกมึกเนี่ย ไปลืนหน้ามันนะ ปะโถ อู้แบบเนี่ยมันปิ้นหาแล้วมันปิ้นหน้าเนอะ คนที่ดักกึกมึกเนี่ย มันได้เยียะกำเดียวนะ บุบเดียวนะ เปิ้นว่าหมาเห่ามันขี้ขบ มีหั้นเติงตุ๊ลุงตอนที่อยู่วัดพระบาท เตียวไปเอกอะ มันมีหั้นโต้งนานั้น มันปิ๋นหมาตัวใหญ่ๆ เหมือนกันแหละ ว่ามันขี้จับน่องเปิ้นนะกะ คนบ้านมันก็จับ มันขี้ขบน่องเปิ้นอะ ตุ๊ลุงก็เตียวไปก็หันมันอยู่จาดไกลนะ มันจอนเข้ามาบนได ลินเข้าขาน่องตุ๊ลุงวิด พุทโธ ขึ้นจะสูง ตุ๊ลุงวิดน้ำใจหมาวิดนะ พุทโธ เนี่ย โธ่ อันขามน้อยก็พุทโธ เลือดหามไหมกะ มันขามน้อยนั่นนี่ เอา ต่อไป ข้อที่ 10 เนาะ หลงเนาะ เจ้านี่ หมาเห่ามันขี้ขบ ข้อที่ 11 นะ หมาคลอดลูกโดยไม่ต้องอาศัยหมอตำแย มันไปจ่ายยื้อเนาะ มันเกิดลูกมา ลดๆ อะ แล้วมันก็ อย่างเมื่อก่อนเนาะ ยังเป็นละอ่อนนะ หมาแม่นั่น หมาเจ้ามันเนี่ย หมาเฮาเนี่ยนะ มันเกิดลูก แล้วเฮาไปหลิ้นลูกมัน มันใจดีเฮ้ย แม่มันใจดี มันว่า โอ้ เจ้ามันก็ฮักลูกเฮาด้วยนะ มันก็ใจดี มันก็คิดว่าเฮาฮักลูกมันเนี่ยกะนะ มันก็มันจะค้างลูกมันนะ ต่อไปก็มันเกิดลูกมา มันจงต้องใจ้หมอตำแยอย่างสักอย่างเลย มันเกิดมานะ ข้อที่ 12 หมาไม่ห่มผ้าในฤดูหนาว หมาผ้าห่มได้ไหม ห่มเดี๋ยวนี้มันได้เนอะ ใช่ละ หมาเนี่ยมันต้องมีเสื้อกันนะ เอาพอแล้วบนเต็ดเสื้อจับพอดีอะ ซ้ำตัวในใส่ผ้าแมทมัน เขาเยียะมันนั่นได้ มีผ้าแมทมันอ่ะ แล้วก็มีเสื้อหมดน่ะ ลองพอลองลง ลองมานะ ปะโถ เปิ้นฮักเหลือป้อเหลือแม่กันเด้อ ลูกนะ เวลาป้อแม่เจ็บปิ๋นยินอุ่น ยาพารามีหายามกินเนี่ย ก็ลองกะ ลองหมามันสบายเนี่ย ปวดเอาไปโฮงหมอเนี่ย หมอหมาเนี่ยนะ เอาสุมาเนี่ย หมอฮักษาหมาเนี่ยนะ ปวดเอาแปงด้วยเนี่ยกันเนี่ย ปิ๋นปันคือนะหลง โอ้โห ตุ๊ลุงเกยแล้ว เอาบัตรตูนนี่กะไป เอาไปโฮงยาหมอ หมานะ โฮงยาหมาปวดเอา ทุกอย่างเนี่ย 1,200 อ่ะ ตุ๊ลุง 1,200 เหรอวะ เอี้ย สาระ ยาหมาเนี่ย ปศุสัตว์เนี่ยนะ แจ่มแฮมดีนะ ลองเอาไปพอลอง แล้วก็หมาเนี่ย อุดหนังสือนะ มันจะทนทายาดมีขันติอดทนเหมือนหมาพันธุ์เหล่ๆ พอนี่เมียนะ อย่างหมาพัดตะเวินนั่นนะ มันนอนขี้เต้าก้ามยังไงเนี่ย มันตึงปิ๋นหยังสักเตื้อ แล้วหมาเนี่ย บนออมเปาะออมปอยเนี่ย บน โอ้ หมามีหลายอย่าง ฉบับกระเป๋าก็มีเนี่ย เอาใส่กระเป๋ามาว่ะ เอาใส่กระเป๋าตัวน้อยแหละ ขึ้นแปงเนอะ ผู้ชม จะมากามอกร้อย มอกปันนี่นะ โถ ฝรั่งเนี่ยซะนะ ฝรั่งเนี่ย เขาอู่ฟัง ฝรั่งเนี่ยว่ามีลูกมีเต้าเนี่ย มีลูก ลูกเขาเฮียนสือจบแล้วนะ เขาก็ไปอยู่ที่อื่นหมด มันจะมาหาป้อหาแม่ เปิ้นเอาหมามาเป็นลูกอะ มันหายง่อมมันเนาะ อู่กับหมาอยู่ บอม บอม บอมเนี่ยกะนะ ว่าตึงมื้อตึงวันตุกว่าดู กันมีหมาเอาง่อมกันสลามไม้นะ อู่กับหมาเนี่ยบ่ะ กันบ่ะ ตูมาคิงไปไหนมาบ่ะ คิงไปไหนมาบ่ะ มันก็หายง่อมนะ กันมันมีเขานะ แต่ มันหุมไผหุมมัน หลงเอ้ย ก่อนเนี่ยไปอยู่แคมป์ตีนว่าที่ไหนอ่ะ เขาก็เลี้ยงหมาจะดีเนี่ย ก็เดินเตียวไปเตียวไปนั่นมา อันตัวนั้นเป็นตัวปอนะ ใส่เข้าแอวหมาน่ะ บกแง่งแง่งแง่งบนท่อ อันนี้เปิ้นเรียกว่า ตีหมาผ่อหน้าเจ้า เวลาหนาวไม่ต้องห่มผ้า นี่ หมานะ ข้อที่ 13 หลงเอ้ย อันนี้หัวโมนนะเด้อ มีธรรมะอย่างเงี้ย หลงเอ้ย กันเดียวกับว่าธรรม หมาไม่เคยหนุนหมอน มันเป็นหนุนหมอนเนี่ย ในน้องหมาเนาะ นอนขี้เต้านอนขุ่นนอนดินไปเนาะนะ วันนั้นวันฝนตกนั่นน่ะ ตุ๊ลุงนอนที่กุฏิน้อยอะ มันจะหับตู ใส่สักเตื้อเนี่ย ปล่อยแสงไฟมันส่องเข้ามาเองอะ นอนในเต็นท์น้ำกำเนาะ แต่ขอตั้งงานนอกเต็นท์มันมีกอบหนังยะ กอบหนังอย่างดีอะ ปวดตัวไปว่าอีแพนด้ามานอนแจ่นพิเศษเนี่ย ซึมจางอยู่เหือมันได้หนาวเนาะ ปล่อยมันเถอะเว้ย ข้อที่ 13 หลง หมาบ่เกยหนุนหมอนเนี่ย ข้อที่ 14 เนี่ย หมากินข้าวบ่ต้องกินน้ำ แต๊กันเนาะ กินข้าวแล้วบ่ต้องกินน้ำหมานะ ข้อที่ 15 หมาไม่ยึดถือบาปบุญ นี่ แต๊กันเนาะ หมานี่มันฮู้บาปฮู้บุญนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แต่ว่ามันก็ฮู้กำคนเหมือนกันนะ หมานี่ฮู้บาปฮู้บุญ ฮู้คุณหยังสักอย่าง ใหญ่มาโตมาเนี่ย มันผสมพันธุ์ มันฮู้ว่าอันนั้นป้อมันเนอะ อันนี้แม่มันเนอะ มันบ่ฮู้ออกนะ บ่ฮู้ป้อบ่ฮู้แม่หยังนั้นนะ เป็นสัตว์เดรัจฉาน ข้อที่ 16 ลง เดี๋ยวจะจบละ หมาสืบพันธุ์โดยไม่รู้จักอาย แต๊กะเนาะ ข้างถนนกันเนี่ย มันก็นั้นไปนะ เฮาจะเฮาหัน เฮาไปที่ไหนก็เดิมหัน ข้อที่ 17 หมานอนตากแดดได้นานถึง 3 ชั่วโมงอะ ดูหลง พุทโธ หมานี่นะ มันนอนตากแดดได้ 3 ชั่วโมงนะ อดทนเหลือเฮากันเนอะ แล้วก็ข้อที่ 18 แถมสองข้อ หมาไม่ถึงฤดูกาลไม่มีการสืบพันธุ์ นี่ แต๊กันเนาะ แล้วก็สุดท้าย หมาไม่เคยตกน้ำตาย คือจะมาฮอนก่อนเนาะ เรื่องหมาเก้าหางอะเนาะ หมานี่กะ หมากับเนื้อก็ได้ หมาน่ะมันไปลัก มันไปลักจิ๊น ลักเนื้อที่กาดตลาดมาน่ะ แล้วก็มันแล่นมา มันข้ามโขอะ ข้ามโขแล้วมันหันเงามันในน้ำ โอ้ เงาน้ำนะ มันหมาตัวนั้นซ้ำกาบใหญ่เหลือจิ๊นเฮาเกินหอยอะ มันก็เลยจะโดดลงน้ำ ปล่อยอันนั้นกะ ปล่อยจิ๊นนะ ตกน้ำไปจุ๋ม โอ้ หาบ่ได้กินอ่ะ อันนี้ในหนังสือเดิมก่อนเฮาเฮียนมาเนาะ หมากับเนื้ออี้กะ อันนี้เปิ้นก็ว่า โลภมากลาภหายอะ กาบอยู่ในปากแต๊ๆ เนาะ ก็ยังว่าหื้อมันหลุดปากไปอยู่ ก็เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง ลงอันนี้จำกำนี่ก็เน้อ ศรัทธาเน้อ จงดูตัวเอง หาตัวเองให้พบนะ ตึงมื้อตึงวันนี่เฮาจะไปทะเยอทะยานไปก่อ ไปฟุ้งเฟ้อก่อนี่ ให้หาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ รู้ตัวเองให้จริง นี่ เปิ้นว่านะ ชีวิตเปิ้นก็เปรียบเหมือนดั่งเตียนที่ถูกจุดขึ้นมาแล้ว เปื้อรอวันดับเนอะ เนี่ย ชีวิตเฮานะ ศรัทธา เตียนเนี่ย จี๋มาแล้วปุ๊บเลยนะ มันจะเสี้ยงจนไส้เตียนปุ้นนะ มันจะเสี้ยงจนไส้เตียน เสี้ยงตึงเหล้มอันนะ มันก็แล้วแต่ กันจุดไว้ตี้โล่งแล้วลุมมาปัดเตก้า เนี่ยก็เตียนดับสักกำ เตียนไหม้เสี้ยงสักกำ ซ้ำเตก็มันกุ้นไปก่ายนะเนาะ ก็เปรียบเหมือนชีวิตคนเฮาเนี่ยนะ เวลาอันเตียนมันดับจนเสี้ยงน้ำมันเจื้อเพลิง เสี้ยงไส้มันก็คือว่าเฮาเสี้ยงบุญอะนะ เสี้ยงอายุขัยเฮาเต แต่ว่าเวลามันดับกลางคันก็ลุมมาปัดก็อันนั้นอุบัติเหตุอะเนาะ ชีวิตเหมือนดั่งเตียนที่ถูกจุดขึ้นแล้ว เปื้อรอวันดับ ชีวิตคนเฮานี่เกิดมา มาคนเดียวก็ไปคนเดียว จะไปคาดหวังหยังกับไผ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ที่ตัวเฮานี่แหละ นะ อยู่ที่การดำเนินชีวิต เฮาก็บ่ต้องแก้ดวงแก้กรรมหรอก เฮาแก้เพียงพฤติกรรมเนี่ย พฤติกรรมของเฮาก็ปอแล้ว นี่เนาะ เปิ้นว่านะ แถมอย่างเปิ้นว่า เพชรเนี่ย เพชรพลอยหยังต่างๆ นะ เพชรที่จะดีเนี่ย ผ่อตี้เหลี่ยมมันนะ ตัดเหลี่ยมเพชรอะนะหลวง ผ้าจะดีก็ดูตี้ลายเนี่ย ผ่อตี้ลาย โอ้ย ลายดอกมันงามได้อะนะ ดอกจะดีก็ผ่อตี้สีเนี่ย คนเฮามันฮักสีเหมือนกันโด อย่างดอกเฟื่องฟ้าเนี่ย พ่องเอาสีขาว พ่องเอาสีเหลือง พ่องเอาสีแดงเนี่ย มันจะเหมือนกันเนาะ แต่มันก็มีหลากสีนะ หลายสี คนดีเฮาผ่อที่ไหน คนดีดูที่การกระทำนี่ ดูคนดีดูที่การกระทำ ถ้าจะดูผู้นำดูที่การเสียสละ ถ้าจะดูตุ๊ดูพระ ดูข้อวัตรปฏิบัติ ถ้าจะดูวัดดูการพัฒนา ถ้าจะผ่อศรัทธาผ่อที่ความสามัคคีเนอะนะ ศรัทธาสามัคคีกันก่อนี่นะ แล้วเปิ้นก็ว่า พรุ่งนี้กับชาติหน้า พูกกับชาติหน้าเนี่ย บ่ฮู้ว่าหยังอันใดมันจะมาก่อนกันนี่ จงหมั่นเร่งสะสมบุญกุศลกันเต๊อะ เพราะอย่างน้อย เวลาเฮาตายไปเนี่ย บุญนี่จะส่งไปที่ดี นี่เปิ้นว่านะ มนุษย์คนเฮานี่บ่ได้เกิดมาเปื้อหาความหมาย เปื้อหาความหมายของชีวิต แต่คนเฮาเกิดมาเพราะใช้ชีวิตหื้อมีความหมาย นี่นะ บาปบุญ บาปก็ดี บุญก็ดี มีไผเอากำใส่มือเฮาสักคนน่ะ มีแต่เฮาเท่านั้น ที่จะเป็นผู้ที่กระทำขึ้นมาเอง นี่ ศรัทธาเอ้ย ฟังเลาะ สิ่งที่คนอื่นทำกับคุณคือกรรมของเขา แต่สิ่งที่คุณเลือกตอบโต้เขาก็คือกรรมของคุณ นี่ จงอดทนไว้หื้อได้ดังก้อนหินเนอะ จงอดทนอย่างก้อนหินที่มันหนักเหมือนหินสีมา นะ ติดดินอยู่ตลอดเนี่ย หินนี่นะ หื้อเหมือนดั่งหญ้า ต้นหญ้า เข้มแข็งหื้อเหมือนดั่งเหล็กกล้า โด อ่อนโยน แต่บ่ใจ้อ่อนแอ ดั่งธารานะ จะกี่กำอู้ จะกี่กำนินทานะ จะกี่กำอู้ จะกี่กำนินทา มันก็แค่ลมปาก ที่ลอยผ่านมา เดี๋ยวมันก็ลอยผ่านไป จบซะนะเนาะ เอาละบ่ ว่าธรรมอะก็หาเนาะ อันนี้เอามาฆ่าเวลาละ ธรรมก้อมบ่ใจ้ยาวนะหลวง ธรรมก้อมเด้อนะ ขันติคือความอดทนนะ โสรัจจะคือความเสงี่ยม ว่าธรรม ก้อมบ่ยาวนะซะนะเนาะ ว่าธรรมกันเด้อ อ้าว ว่าธรรมกันเด้อหลวงเด้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขันติ หิตา สุขาวะหา สัคคะโมกขะคะมัง มัคคัง วารุฬโห โหติ ขันติโกติ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ทั้งหญิงชายน้อยใหญ่ ผู้มักใฝ่เจยบาน ได้หื้อตานข้าวน้ำ วัตถุพร่ำปัจจัย ศีลดวงใสห้าแปด ได้กดแขวดรักษา ประการมามวลหมู่ อันนั่งอยู่ฟังธรรม จงดาจำ ฟังถี่ เอาเป็นที่สอนใจ เราจักไขบอกเล่า ดังพระพุทธเจ้าหากเทศนาว่า ขันติ หิตา สุขาวะหา สัคคะโมกขะคะมัง ดังนี้เป็นต้น นะ ที่สืบสนด้วยไปบัดนี้แด่เทอะ สัทธา อันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ตนเป็นเก๊าแก่มุนี คุณมีบ่น้อย อันได้กล่าวถ้อยเทศนา สอนสัทธามวลหมู่ ถ้วนหน้ากู้ญิงจาย ว่าผู้ใดหมายใคร่พรากพ้น จากทุกข์ยากเคืองขี หื้อมีขันติ ตั้งมั่น อดเยื่อนกั้นโกธา ขันตินี้นาเลิศแล้ว ประกาศแก้วภัยมาร ได้เจยบานค่ำเจ๊า บ่โศกเศร้าการใด กันว่าคลาไคลลาพราก ตายเสียจากเมืองคน ย่อมเอาตนไปเกิด ในห้องฟ้าเลิศเกษมศรี กันว่ามีขันตินั้นโสด มักขิ้วโขดโกธา บ่พิจารณาสันติ กึ๊ดสอดถี่หลายแสง จักกินแหนงเมื่อซ้อย ได้ต่ำก๊อยเคืองขี บาปกรรมมีหลายหลาก ทั้งติดตนหากเทียมเงา นำปาเอาเฮาตกทอด ลงสู่โลดอบาย เสวยทุกข์หลายไหม้เอ้า บ่ปาหื้อได้ทาลน ท่านทั้งหลายมวลหมู่ จงพร่ำรู้ตามธรรม ดังองค์คำตนโยดโยด ได้ผายโผดเทศนา เป็นคาถาบาทถ้อยว่า ขันติ หิตา สุขาวะหา สัคคะโมกขะมัง มัคคัง วารุฬโห โหติ ขันติโก ดังนี้ ไขกล่าวจี้เป็นไตว่า ปุคคละผู้หนึ่งผู้ใดนั้นเล่า อดไหม้เอ้าโกธา รู้พิจารณาเก๊าเหตุ หื้อแจ้งเจตหันใส ว่าเหตุอันใดนั้นโสด ปาขิ้วโขดเคืองขี แม้นโกธามีเกิดใกล้ ก็อดได้ยาวไป เป็นปัจจัยผะเสริฐ ปาหื้อเกิดเจยบาน สุขสำราญบ่ขาด ตั้งแต่ปัจจุบันชาติปัจจุบันดา แม้นว่ากันว่าดับขันธ์คลาพราก ได้ตายจากเมืองคน ย่อมเอาตนไป เกิด ในห้องฟ้าเลิศเมืองสวรรค์นั่นแหละนา เหตุนั้นสัทธาทั้งหลายใหญ่น้อย ผู้ใฝ่ฮอยสวัสดี จุ่งมีขันติตั้งมั่น อดเยื่อนกั้นภายใน แม้นมีไผมาเยียะร้าย ก็บ่ตอบไตต่อจน แม้นมีคนได้ยอ ก็อดใจต่อสันดี แม้นโรคามีพยาธิ มาต้องบาดกายา ก็บ่เววาไหวหวั่น อดไว้มั่นขันติ มีการมีมากน้อย อดไฟห้อยโทษตำ บ่วางธรรมละทอด แต่เก๊ารอดปริโยสาน กำโบราณว่าไว้ อดนะว่าอดได้เป็นดี ดังนี้แลนา ก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้แลนา นิฏฐิตัง ขิยาสังวรรณนาวิเศษ จาห้องเหตุธรรมขันติความอดทน ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเท่านี้ก่อนแล สาธุ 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 เอาแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ฟังธรรมขันติปารมี แล้วก็อู้เรื่องสัตว์สิ่งหิ่งห้อย จ้าง ม้า งัว ควาย หมู เห็ด เป็ด ไก่ มีแผวหั้น แล้วก็อีลิงเนี่ยเนาะ อีลิงอีวอกก็เอามาฝึกนะ โห คนนี่ก็ดีนักแล สอนได้หมด สอนหมาเนี่ย สุนัขะนี่ หมาตำหนวดนี่ เป็นมียศด้วยนะ เอาไปสูดดมสิ่งผิดกฎหมาย ต่างๆ ตัวอีกอะ อันนั้นก็จบไปเนาะ เดี๋ยวเอาปอนนี่ก่อนบ่ เอาปอนนี่ก่อน แล้วก็มาว่ากันต่อ เอาปอนธรรมไว้ก่อนเน้อ ศรัทธาเน้อ ปอนตอนบ่าย ปอนสัพพี สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว กำบะเก่าเล่าไว้เนาะ ศรัทธาญาติโยม ประสังก็ตามเถอะ ถ้าว่ามันฮู้คุณฮู้บุญ มันตึงฮู้นะ อย่างว่าหมาเนี่ย เปิ้นเลี้ยงมาไว้หยัง ไว้เฝ้าหอเฝ้าเฮือน เฝ้าบ้านเฝ้าจอง มันก็เฝ้า แต่ความจริงมันฮู้กำคน มันปากบ่ดายบ่ได้นะ สุนัขะเนี่ยเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มันเป็นจะใดก็เดียว ตุ๊ลุงจะเอานี่มาว่าแหมกำก่อน อันนี้มันเป็นของตุ๊ลุงธรรมเน้อ ตุ๊ปี้ธรรมนี่เปิ้นอยู่วัดบ้านใหม่กระหม่อมทองนี่ หนังสือสวดมนต์น่ะ เปิ้นมีเขียนมานี่หน่อยนี่ แซมมาเล็กหน่อย เรื่องหมาๆ เนี่ยกะ สุมาเต๊อะ เอาต่อแหมหน่อยเนาะ ศรัทธา ให้มันหมดชั่วโมงนี่นะ เพราะว่าเรื่องของหมาไอ้ดู 5 ต่อ 1 น่ะ สู้กัน เปิ้นว่าหมาหมู่ เปิ้นว่าหมาหมู่ ตุ๊ปี้เปิ้นจ่างเขียนน่ะ เป็นกำที่ว่า ฟังเอาม่วนน่ะนะ ศรัทธาเนาะ ในหนังสือเมตตาธรรม อาจารย์ท่านพระครู ตุ๊ปี้ธรรมอะ ตุ๊ลุงธรรมนี่ วัดบ้านใหม่กระหม่อมทองอะ หยังก็ธรรมสุนทร เปิ้นว่าที่ไร้อยู่นะ ไร้ที่อยู่ก็คือหมาจรจัด หมาจรจัดนี่มันมีปะเลอะ ศรัทธา ที่ว่าเฮา เปิ้นเอาไปปล่อยวัดก้าไอ้นะ พระครูพิสุทธิ์ธรรมสุนทรเนี่ย บทมันจะลืมก็ลืมนะ เอ๊ะ บ่เดี๋ยวจะเป็นคนขี้ลืมไปจังฮะ ก็เดี๋ยวมันมากำลุนน่ะนะ ความจำน่ะ เอ๊ะ สัญญาไม่แน่นอน อาจารย์พระครูพิสุทธิ์ธรรมสุนทร ตุ๊ลุงธรรมเนอะ วัดบ้านใหม่ กระหม่อมทอง ครูบาอาจารย์ตุ๊ลุงตนเนี่ยเนาะ แล้วก็กั๋วน้ำ แล้วก็ชอบกัดนี่ เปิ้นว่าหมาบ้า หมาบ้านี่มันกั๋วน้ำว่ะ เปิ้นว่า แล้วก็ยกย่องตัวเองนะ ยกย่องตัวเองอยาก ได้หน้า เปิ้นเรียกว่าหมาขี้ไม่มีใครยกหาง หมาขี้มันมี มันยกหางกู้รายว่ะ เปิ้นว่านะ อันนี้เนาะ ยกตัวเอง ยกตัวเอง สักวันจะเอาอันนิทานเรื่องหมาหางด้วนมา หมาหางด้วนนี่ก็ม่วนเหมือนกันนะ แล้วก็คอยกีดกันขัดขวางเนี่ย เปิ้นเรียกว่าหยัง หมาหวงก้าง หมาหวงก้างนะเนาะ ว่าไปมันม่วนเนี่ยเนาะ แล้วก็หมากับสองฝ่ายสองข้างนะ เข้ากับสองฝ่ายสองข้างเนี่ย แปลว่าเข้ากับ สองฝ่ายสองข้างนี่แปลว่าหยัง แปลว่าหมาหลายเจ้า แต๊ก้าเนาะ หมาหลายเจ้านี่มีนะ แต่ก่อนนี่ ศรัทธา อยู่ในบ้านนี่ หมาก็มันทำได้ เห็นเขามันกินน้ำเฮือนนึงอะนะ มันมีเรียกว่าหมาหลายเจ้า เอาขอมันได้กินแล้วแก่หนีไปอยู่วัดปุ้น เป็นหมาวัดไปอีกก็มีนะ หมาหลายเจ้า แล้วก็หมดทางออกทางเข้า อันนี้เปิ้นว่าหื้อน่ะ หมดทางออกทางเข้า แปลว่าหยัง ไอ้หมาจนตรอก หมาจนตรอก มีทางเข้าทางออก แล้วก็หมาทำตามคำสั่งคำบอก อันเรียกว่าหมาสายตรวจ หมาสายตรวจนะ ฮ้องด้วยความเจ็บปวดนี่เหรอ มันร้องด้วยความเจ็บปวดก็คือ หมาโดนนะ หมาโดนน้ำร้อนลวก ดู แล้วก็แปลว่าไม่มีสมัครพรรคพวกเนี่ย มันบ่มีสมัครพรรคพวกอะ เป็นหยัง เป็นหมาหัวเน่า ไอ้หมาหัวเน่าเนี่ยเนาะ แล้วก็ทีเล่น แปลว่าทีเล่นทีจริงจากผู้เฒ่าเนี่ย เปิ้นเรียกว่าหมาหยอกไก่เนี่ย หวังสูงเกินใฝ่ เรียกว่าหมาเห่าเครื่องบิน แต๊ก้าเนาะ หมาเห่าเฮือบินเนี่ยมีอยู่เนาะ หมาเห่าเฮือบิน แล้วก็สูดดมแต่ไม่ได้กินก็คือหมาเห็นปลากระป๋อง หมดสิทธิ์อะเนอะ กันหมาหันปลากระป๋องเนี่ยนะ กันทำแกะให้มันนะ ขบไหนก็ได้อะเนอะ แล้วก็หยิ่งจองหอง เรียกว่าหมา ไม่แดก หยิ่งจองหองนะ หมารับประทาน หมาไม่แดกเนี่ยนะเนาะ แล้วก็แย่งคู่กันจนแหลก เรียกว่าหมา 12 เดือน เฮ้ย เดือน 12 แหมหน่อย กตัญญูรู้คุณเจ้าของ เรียกว่าหมาคุณทองแดง นี่นะ หมาคุณทองแดงนี่นะ โอ้ ก็หมาพระราชทานก้าดู หมาของ ร.9 ก้าเนอะนะ สมเด็จ ร.9 ก้านะ คุณทองแดงเนี่ย แล้วก็หมารู้จักแยกแยะชี้แจง เรียกว่าหมา แต่หมาไม่รู้จักแยกแยะชี้แจง เรียกว่าหมาหูเบา จบแล้วศรัทธา เอามันม่วนแก้เหงากันไปเนาะ ศรัทธา ตอนบ่ายๆ นี่นะ เอามาเล่าสู่จู้กันฟังเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก่อนที่จะจบรายการตอนชั่วโมงแรก ตุ๊ลุงก็ประกาศข่าวบริการประชาชนเนาะ ข่าวมรณกรรมของแม่อุ้ยบาง ปัญโญนันท์ แม่อุ้ยบาง ปัญโญ นันท์เนี่ย เปิ้นอยู่ปุ้น อยู่บ้านเซนเมิงเนอะ ตำบลหนองล่อง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดละปูน ซึ่งเปิ้นเป็นโยมแม่ผู้บังเกิดเกล้า โยมมารดาของพระอาจารย์เน้นหลัก ปัญโญนันท์เนอะ พระอาจารย์เน้นหลัก ปัญโญนันท์นี่ก็มีคุณูปการแก่ สถานีเฮาเป็นอย่างดีนะ เปิ้นก็เคยมาออกรายการ โอ้ เป็น 10 ปี๋ป๋ายปู้นละเนอะ เวลาว่าตุ๊ลุงบ่อยู่กา ท่านพระครูบ่ได้อยู่กา เปิ้นก็จะมีน้ำจิตน้ำใจมาออกรายการแตนนะ กันว่าเปิ้นมาบ่ได้ เปิ้นก็จะจัดตั้งโทรศัพท์นี่ ศรัทธา ก็เป็นตี้สนจิตสนใจ ของศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟัง FC เปิ้นก็มีนักมีหลาย บ่าเดี๋ยวนี้ เปิ้นก็ดูแลแม่ของเปิ้นเนี่ยจนเฮือกสุดท้ายนะ เปิ้นก็เสี้ยงบุญไปเมื่อเจ๊านี่เนอะ สำหรับแม่อุ้ยบาง แม่อุ้ยคำบาง ปัญโยนันท์ อายุ 80 ป๋ายเนอะ 80 ป๋ายนี่ ตุ๊ลุงก็เคยไป เปิ้นก็ไปกินไปตานกับคืนเฮาอยู่ ไปปะเปิ้นก็หลายตี้อะ เปิ้นก็ฮู้จักตุ๊ลุง เคยฮอมซองตุ๊ลุงอยู่ ตุ๊ลุงก็จะไปฮอมผ้า จะเอาผ้าเอาปัจจัยไปฮอมเปิ้นอยู่เนอะ แล้วก็เปิ้นจะเสเมื่อใด นะ พระอาจารย์เณรหลักก็บอกว่า เปิ้นจะเสวันจันทร์เนอะ ศรัทธาเนอะ วันจันทร์นี่วันตี้หยัง 18 มีนานะ ก็เปิ้นจะตานก่อนเนอะ เปิ้นก็สัก 9 โมงนี่ก็จะเริ่มพิธีอะนะ 9 โมง 9 โมงป๋ายเนาะ เปิ้นก็คงจะเอาศพไว้ตี้วัดนะ เพราะว่า มันกว้างเนาะ วัดเปิ้นกว้าง เต็มอกเต็มใจ อันนั้นก็ศรัทธาญาติโยมเด้อ คืนสีขาวเฮาก็ดี บ่ใจ้คืนสีขาวก็ดี ไผตี้มีน้ำจิตน้ำใจ ต๋ายปิ๊นเหม็นเน่าก็ได้ปึงปาอาศัย ตุ๊ลุงก็มาฮู้ยามว่าแม่ตุ๊ลุงเสน่ะ เมื่อแม่ตุ๊ลุงต๋ายได้ปิ๊น 5 ปี๋ 6 ปี๋แล้วกาเนาะ ก็มาจากคืนทั้งนั้น ศรัทธาญาติโยม โอ้ คนนักคนหลายโตย เปิ้นมากิ๋นมาตาน มาโฮมกิ๋นโฮมตานกั๋น แม่ตุ๊ลุงอายุ 88 ปี๋อะ แล้วก็แม่อุ้ยบางก็เหมือนกั๋น 80 ป๋ายเนาะ ศรัทธา ใผจะไปแสดงน้ำจิตน้ำใจ๋ แสดงความไว้อาลัยตั้งแต่วันนี้ไป เนาะ จ๋นเถิงวันตี้ 18 วันจั๋นทร์นะ เมื่อค่ำยามคืนเปิ้นก็จะมีก๋านทำพิธีตางศาสนา จะมีก๋านสวดอภิธรรม เตสน์น้ำเตสน์ธรรมไปนี่นะ ศรัทธา อาจ๋ารย์เณรหลักนี่ ขนาดเปิ้นพิก๋านตางสายต๋านี่ เปิ้นก็บ่ได้อยู่ได้อย่างนะ ผ่อคอยดูแลโยมแม่โตย เปิ้นมานิมนต์ไปเตสน์ก็ไปเตสน์โตยอะนะ เตสน์ธรรมมหาจาติเวสสันดรพ่อง เตสน์งานศพพ่องเนี่ย เปิ้นก็คือไปเผยแผ่ธรรม ก็บ่ขัดญาติโยม เปิ้นมานิมนต์ก็ไปนี่นะ มาออกรายก๋านนี่ต้องปึงรถอ้ายหน่อ นะ อ้ายหน่อมาส่งพี้กานะ ปากตางเจริญพี้กานะ เวลาว่าเปิ้นจะออกรายก๋านเนี่ย เปิ้นมานั่งจัดอยู่พี้ดู ปากตางเจริญพี้เน้อ ศรัทธาญาติโยม เฮาก็ได้ฟังกั๋นไป อยู่ตางใดก็ดีเน้อ ศรัทธา ใผตี้ฮู้จักมักคุ้นในต๋นโตของสามเณรเอาหลัก ปัญโยนันท์ก็ดี ปี้ๆ น้องๆ ของเปิ้นน่ะ อ้ายเปิ้น เหมือนว่าเป๋นผู้จ้วยเด้อ ฮะเด้อ อ้ายโอนนี่กะ แล้วก็ตางเครือญาติเปิ้นก็ดีเนาะ ก็ไปเน้อ ไปจ้วยเติมตุ้มกั๋นเนี่ย เฮาหันน้ำจิตน้ำใจ๋ก็ยามจากเนี่ยเน้อ ยามจ๋น ยามเจ็บ ยามจากเนี่ยนะ แสดงน้ำจิตน้ำใจ๋ ตุ๊ลุงก็จะ เอาผ้าเอาไตรปัจจัยไปฮอมอยู่ แสดงน้ำจิตน้ำใจ๋กับพระอาจ๋ารย์เณรหลัก เอ็นดูเปิ้นเนาะ ก็เปิ้นก็ว่าต๋ายนี่มันตึกเตื้อเดียวนี่นะ เฮาก็ไปแสดงน้ำจิตน้ำใจ๋ ใผจะไปฮับสังฆะ ใผจะไปแสดงความอาลัยใส่ซองไปก็แล้วแต่เนาะ ศรัทธาเนาะ นะ แล้วแต่จะไปวันใดก็ได้ ไปก๋างวันก็ได้ ก๋างวันมีก๋าน ไปค่ำคืนก็ได้เด้อ พระอาจ๋ารย์เณรหลักเปิ้นก็ยินดีต้อนรับ หรือว่าปี้ๆ น้องๆ ของเปิ้นเนาะ เครือญาติของเปิ้น จาติ ชรา พยาธิ มรณะ ก๋านเกิดแก่เจ็บต๋ายเป๋นธรรมดา ฉะนั้นก็ เฮาก็ร่วมด้วยช่วยกัน ไปโฮมทำบุญส่งสการตานคาบฌาปนกิจกั๋น เปิ้นจะเคิ่นศพไปสุสานป่าจ๊าบ้านสันเหมอ ก็วันตี้ 18 ในวันจันทร์นี่แล้วนะ เอาละ ตุ๊ลุงหยอบยั้งก่อนเนาะ ศรัทธาเนาะ ก็เดี๋ยวก็มาว่ากั๋นต่อ ต๋อนนี้ตุ๊ลุงจะจิบน้ำสักกำก่อนเน้อ ศรัทธาเน้อ เจริญปอน เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็พักเบรกพักครึ่งนะ เหมือนกั๋นเปิ้นเตะฟุตบอล ก็ย่างย้ายเตียวไปเตียวมา ยืดเส้นยืดสายหื้อหน่อยนึ่งนี่นะ ก็นั่งเมินเนาะ แล้วก็ไปจิบน้ำจุ่มคอมา แล้วก็มาอู้กั๋นต่อแถม นั่งอู้นั่งจ๋ากั๋นไป ก็ในชั่วโมงตี้ 2 สุดท้ายเนาะ ขณะนี้ต้านตังหลายก่ำลังฟังรายก๋านสาระธรรมยามแลงเน้อ ซึ่งต๋ามปกตินั้นก็จะเป๋นรายก๋านของอาจ๋ารย์ต้านพระครูอภิวัฒนวิกรม อาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมนี่ แต่วานี่เปิ้นก็ ประชาคม เปิ้นนั้นเลือกตั้งกั๋น เปิ้นได้รับต๋ำแหน่งใหม่เน้อ เป๋นรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อกั๋นเน้อ ศรัทธา แต่ตี้แรกเปิ้นก็เป๋นอันเลขา เลขาก็จะเปลี่ยนเป๋นต๋นใหม่ไป พระสงฆ์ในอำเภอดอยหล่อเปิ้นก็มีประชามติกั๋น ยกยอให้ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม ได้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อนะ เป็นรองหลวงพ่อ หลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์นี่เป็นเจ้าคณะอำเภอนะ แต่วานี่ก็ประชุมกันหลายเรื่องเกี่ยวกับบวชเณรภาคร้อนพ่องสังพ่อง หลายอย่างเนาะ ที่วิหารหลวง วิหารหลวงน้อย ไฟฟ้าก็ไม่ได้ติด ตุ๊ลุงก็เอาอัน อะโหลโทรโข่งมาติดเลยอ่ะ มันอู้กันก่อยก็ไม่ได้ยิน แล้วก็เลยแปลงไมค์เปิ้นเนี่ยกะ ก็จบลงไปเนาะ เป็นเอกฉันท์กันไป แล้วก็อู้เถิงงานขาวดำเนาะ งานศพ โยมแม่ของเมตตาธรรมอาจารย์ พระอาจารย์เณรหลักเนาะ เปิ้นจะฌาปนกิจเนอะ ในวันที่ 18 นะ 18 มีนา ก็คือวันจันทร์เนี่ยเนอะ ศรัทธาเนอะ กินตานงานปอยหลวงกันแล้ว แต่เจ้าก็ไปฮอมครัวนะ ที่วัดดงนิมิตรน้ำดิบน้อย ก็ได้รับข่าวจากอาจารย์ท่านเจ้าอธิการพิเชษ สิริพัทโทเนาะ ตุ๊พิเชษเฮา ป้อหลวงโอ่น หรือว่าป้อหลวงวัฒนา ปันวาลี ก็นั่งอู้กันในวิหารน่ะ ลุงฟ้าก็บ่มีแล้วว่า ลุงฟ้านี่เปิ้นเป็นคนบ้านห้วยอ้อ บ้านตุ๊ลุงเฮาปู้นนะ ลุงฟ้านี่นามสกุลแก้วนันท์ ก็เป็นเครือญาติห่างๆ ตุ๊ลุงเฮาเนี่ยนะ กับแก้วนันท์เนี่ย นะ เป็นพี่น้องเดียวกันน่ะ เปิ้นก็เสี้ยงบุญไปโดยวัย 73 นี่ก็ฮะเนาะ ก็อู้เถิงว่าลุงฟ้านี่ก็ แต่ก่อนตุ๊ลุงเป็นละอ่อนนี่นะ สมัยเมื่อก่อนมันตุ๊กยากกันเนาะ ไปเผาถ่านนะ สุมาเลย ก็เอาลุงฟ้าเนี่ยไปลากถ่านนะ ล้อดุเมื่อก่อนเนี่ย มันจะมีรถกันนะ มีล้องัวเนี่ยกะ เปิ้นก็ไปลากถ่าน ตุ๊ลุงก็ขอขี่ล้อตวยเปิ้นมา ตุ๊ลุงยังจ๋ำได้เปิ้นฮ้องเพลง พอทีนะคุณนะ เพลงเนี้ย ศรคีรี ศรีประจวบอะ พอหรือยัง เจ้าตุ๊ลุงก็เปิดนะ พอหรือยัง ยังจ๋ำได้ดีเนาะ เปิ้นก็มี ไปลากถ่านเนาะ เพราะเมื่อก่อนเนี่ย เปิ้นก๊างัวก๊าควายก๊ารถกันเด้อ โพดโธ่ ลุงฟ้านะ อันนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่าเปิ้นจะฌาปนกิจวันใด ลุงฟ้า แก้วนันท์เนาะ เปิ้นเป็นคนห้วยอ้อ แล้วมาเป็นเขยน้ำดิบน้อย แล้วเปิ้นก็ได้เสี้ยงบุญไป โฮมพราหมณ์ฉลองพอดีเนาะ ปี้หลายน้องนักก็มาจุมกินจุมตานกันเนี่ยนะ แต่เปิ้นปิดศพไว้ก่อนเนาะ แล้วกัน แล้วงานฉลองวัดดงนิมิตรแล้วก่อน โอ้ เมื่อเจ้าไปก่อน โธ่ วัดเปิ้นงามแต๊ๆ เนอะ เปิ้นปรับปรุงภูมิทัศน์วัดนี่ ปูตัวหนอน ปะรำผามเต็นท์เปิ้นก็งาม แล้วก็ บนวิหารเปิ้นปูพรมหมดหรอ โธ่ วิหารเปิ้นงามเนอะ ฝาภาพวาดก็งาม ไปผ่อนะม่วนหูม่วนต๋า เปิงเปิ้นปอยหลวงได้กะ ตังป้อหลวงโอ่นว่า แต่เมื่อปี 54 อะ ตุ๊ลุง มีปอยหลวง ไอ้นี่ 10 ปีปลายมาแล้ว ไอ้นั่นก็เอาอีกกำเนาะ ก็ในเมตตาธรรม ต้านเจ้าอธิการพิเชษ สิริพัทโท เจ้าคณะตำบลน้ำดิบ เจ้าอาวาสวัดดงนิมิตรน้ำดิบน้อย ตุ๊ปี้เอ็ม บ่าเจ้านี่ไปบ่มีไผ มีนั้น ปี้หนานหนอมเอ้ย สส. ก็มาฮอมกินฮอมตานเนี่ยเนาะ เปิ้นม่วนกันในบ้าน บนสะดามันปอยหลวงเนี่ยนะ ไผไปอยู่เนี่ยวัด ถ้าว่าประเพ ณีนี่นะ สรงน้ำพระธาตุนี่ม่วนกันในวัดเพ่น กันว่าฉลองไอ้เนี่ย มันอยู่ปู้นน่ะ จุมกินกันโซๆ รถปอติดเริ่มแรงนี่นะ เปิ้นกินกันปู้น แต่วัดมันไปมีสัง มีการนำนะ ฉะนั้นก็วันพูกนี่เนอะ ครัวตานจะเข้านะ ที่จริงเปิ้นก็นิมนต์ตุ๊ลุงวันพูกเหมือนกันนะ แต่มาแตนพูกเนอะ ตุ๊ลุงก็มาติดงานที่วัดพุทธนิมิตรว่าหลวงปู่พุ้นนะ อันนี้มันได้นิมนต์กันไว้เมินได้ ยื้อก็บ่ดีอะ จะเสียดายกะ อันป้อหลวงโอ่นเปิ้นก็ ลุงๆ มาพีเอ็มเด้อ ไปได้ เดี๋ยวเปิ้นเดือดว่าเนาะ ปี้หนานดิวนี่ ปี้น้อยดิว เจ้าของเครื่องเสียงนี่ เปิ้นก็นิมนต์ไว้ แต่เมื่อดู เททองหล่อ พระเจ้าที่วัดต้นผึ้งปู้นล่ะนะดู ต้นผึ้งหนองล่องปู้นนะ ก็เลยฮับปากเปิ้น มาซุบแตดกัน แล้วก็อัน หลวงพ่อพระครูอินทญาณรังสีก็โทรมาที่อาจารย์สมหวัง ตุ๊ปี้หวังก็ ตุ๊ลุงอย่าไปลืมเนี่ย เปิ้นโทรมาที่ผมนี่สองเตื้อแล้วนะ ก็เลยช่วยงานช่วยการกันไปเนาะ พูกเจ้าก็จำเป็นต้องออกเดินทางแล้วนะ ไกลเหมือนกันเนี่ย หล่ายม่อคลานเหมือนกันนี่ จะได้ไปช่วยการช่วยงานไป ศรัทธา จากหั้นแล้วก็จะมาที่วัดพระธาตุดอยหล่อ ก็อันนี้ก็จะอบรมสมโภชเนาะ สวดมนต์ตั๋นเหมือนกันนะ พระประธานในศาลาเนาะ โอ้ อันนี้ก็งานใหญ่เหมือนกันเนอะ ที่วัดพระธาตุดอยหล่อนะ ในเมตตาธรรมหลวงพ่อพระครูพิสิทธิ์พิพิธการ ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลโดยละปู้น เปิ้นอยู่วัดข่วงสิงห์ปู้นนะ กลางเวียงเชียงใหม่ มาเป็นประธาน เพราะว่าเป็นวัดบ้านเกิดเปิ้น เปิ้นก็จะมาเป็นประธานเนาะ วันที่ 27 นี่ก็สวดมนต์ตั๋น เตสน้ำเตสธรรม ธรรมสี่ผูก สวดเบิกด้วยอีกกะ แล้วก็ จะมีกวนข้าวติ๊บนะ อันนี้ก็วัดพระธาตุดอยหล่อเนาะ ฉะนั้นวันพูกนี้เนาะ พูกนี้ตอนเจ้าตุ๊ลุงออกรายการแถมเจ้าหนึ่ง ก็จะเตสน้ำเตสธรรม ส่งจิตวิญญาณของแม่หลวงบางเนาะ หลวงบาง ปัญโยนันท์ แล้วก็ลุงฟ้าด้วย ซึ่งเป็นเครือญาติของตุ๊ลุงเหมือนกัน นะ จะเตสธรรม เปิ้นอีกกะเนาะ ศรัทธา เอาแล้ว ตุ๊ลุงอู้นอกเรื่องไปหลายละ อ่ะ ว่ากันแหมกำหนึ่งอันนี้ เอานี่มาว่า 12 วิธี 12 วิธีที่เป็นคนคิดทางบวกเนอะ ศรัทธา มีหยังเป็นเรื่องนะ เพราะว่าหนึ่ง ยิ้ม หื้อยิ้มเสมอ ศรัทธา ยิ้มแย้มแจ่มใส อย่างตุ๊ลุงเคยว่าเมื่อเจ้าอะกะ ตื่นเจ้าขึ้นมายิ้มแย้มแจ่มใส ทุกข์โศกโรคภัยหายไปหมดสิ้นนะ จะไปแป๋งหน้าบูดหน้าบึ้งเนอะ ลุกมาเมื่อเจ้า ยิ้มแย้มแจ่มใส จะไปเดือดไปจ่มไปแซ่มไปซ่ามนะหลวงเนอะ จะไปปิ้นปุ๋ยเหล่ง ได้อู้ได้จา อู้ม่วนจาหวานกับลูกกับหลานเนาะ ปิยวาจา หนึ่ง หื้อยิ้มเสมอวะนะ จะไปยิ้มคืนฮุ่งวันค่ำนะ ศรัทธา เดี๋ยวเขาเอาส่งปู้นอันไหน โฮงยาสวนดอกอะนะ สวนปรุง ข้อที่สอง ทบทวนสิ่งที่ดีๆ ในชีวิต โอ้ วันนี้เฮาลองนึกผ่อแล้ว โอ้ วันนี้นี่เฮาก็ดีเหมือนกันเนอะ โอ้ ไปปะคนเฒ่า เปิ้นจะข้ามหนตาง เฮาติ้วแขนเปิ้นข้าม นี่ก็ทบทวนสิ่งดีๆ นะ สาม หื้อรางวัลกับตัวเอง นี่ หื้อรางวีรางวัลกับตัวเอง แล้วก็สี่ เลิกเป็นคนขี้บ่นแน่ จะไปซ่ามนะหลวงเนอะ ไปซ่ามไปแซ่มเนอะ โอ้ อันคนเฮาเนี่ย ถ้าหื้อลูกหลานฮักมันยากซะหน่อย คนเฒ่าปากหวาน ลูกหลานฮัก คนเฒ่าปากนัก ลูกหลานจังได้อะ ไปปากหนักเนอะ ไปแซม แล้วก็ห้า ชื่นชมสิ่งรอบตัว โอ้ ดอกไม้ดอกดวงนี่เฮาปลูกก็ดูว่างามแต้เนอะนะเนาะ ว่าอันบ้านจองหอเฮือน เฮาก็มาหมดมาใส ผิวปฏิบัติปัดกวาดนี่ ชื่นชม สิ่งรอบตัว ข้อที่หก อยู่ใกล้ๆ กับคนคิดบวก คิดบวกในตางดีนะ ไปคิดลบนะหลวงนะ นะ เจ็ด อยู่ห่างๆ กับคนที่คิดลบ เนี่ย บวกลบคูณหาร แปด อ่านธรรมะข้อคำคม ข้อคิดต่างๆ นี่ เนี่ย ตุ๊ลุงเนี่ย ก็จะออกรายการนะ มันจะจู่ๆ แล้วมาออก มันจะนะหลวงเนอะ เฮาต้องมีการทบทวนหรือว่าต้องค้นคว้านะ จู่ๆ จะมานั่งอู้กวาวๆ อย่างนโยบายวันนี้นะ อย่างพ่อผู้แทน ส.ส. เนี่ยมันได้เลย อันนี้มาตั้งภายในเนาะ เฮาต้องศึกษาไว้ อ่านธรรมะข้อคำคม ข้อคิดนักๆ นะ เก้า คิดถึงคนที่ลำบากกว่าเฮาเด้ เนี่ย ศรัทธาญาติโยมเนาะ วันนั้นตุ๊ลุงก็หันคลิปนะ ที่ว่าวันนั้นน่ะ ก็อันสุมาเต๊อะหลวง ตั้งหม้อว่าได้ ซ้ำไปเตาแก๊สเด้อเนาะ สุมาเต๊อะ เอาตีนกีบแต่มันถ้าโขกกะหล่ำก็เฮาผ่อนะ ได้สี ขาวๆ ไว้น่ะ มันจะคนบ้านเฮาเมืองเฮามันก็ได้ เปิ้นจะมีมือนี่หลวง เปิ้นนอนกิ้งเกือกกิ้งเกือกอยู่หั้น แล้วก็เอา สุมา เอาตีนกีบกันปากอ่ะ แล้วก็โขนั่นนะ ถ้าโขกกะหล่ำก็มันก็โขมคืนกัน โอ้ มันจะล้ำกว่า อี้นะ เปิ้นลำบากเหลือเฮานะ ศรัทธา ป้อหลวงแก่เก่า ป้อหลวงแก่เสียว เปิ้นว่า โอ้ ไผที่ว่าลำบาก ลำบากนะ ลองผ่อคลิปนี่เนอะนะ เปิ้นส่งมาผ่อนะ โอ้ เปิ้นยังลำบากเหลือเฮาก็นะ กินก็ยาก เป็นตุ๊กเป็นยาก เฮามือ 10 นิ้ว เนี่ย จะไปลำบากเนอะ จะไปท้อแท้ ข้อที่ 10 ช่วยผู้อื่นหื้อเป็นสุขเนอะ นี่ โอกาสนะ ญาติโยมทั้งหลาย เฮามีการมีงาน กินแขกแต่งงาน ฉลุบฉลอง งานศพงานซาก อย่างเฮาไปช่วย เฮาจะไปมีน้ำจิตน้ำใจ กับงานขาวดำอุ้ยบางเขาเนี่ยนะเนาะ เฮาก็ไปช่วยเปิ้น เป็นแสดงน้ำจิตน้ำใจ 11 หยุดความคิดลบ นี่ แล้วก็ 12 สุดท้าย ฝึกสมาธิ นี่ ฝึกสมาธิไว้นะหลวงเนอะ นะ สมาธิของเฮานี่ ฝึกสมาธิไว้ อ้าว จบลงไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอานี้มาว่าแหมกำหนึ่งก่อน อันหยังมาว่า อันนี้ข้อคิดแหมกำหนึ่งเนาะ ศรัทธา เป็นกำกึ๊ดของอันนี่เนอะ ศรัทธา หลวงพ่อจรัญนะ วัดป่าอัมพวัน สิงห์บุรี เปิ้นว่า คนโบราณท่านมีคติดีนะ ญาติโยมทั้งหลายนะ เปิ้นว่านะ คนโบราณท่านมีคติดี เวลาไปไหนมาไหนก็ต้อง หนึ่ง นิ่งได้ สอง ทนได้ สาม รอได้ สี่ ช้าได้ ห้า ดีได้ ดู มีห้าก็นะ ศรัทธา แน่ แล้วก็คนสมัยนี้ นิ่งไม่ได้ ปากไม่ดี ทนไม่ได้ อยู่ไม่ได้อีก รอก็ไม่ได้ ช้าก็ไม่ได้ จึงเอาดีกันไม่ค่อยจะได้ในยุคสมัยใหม่ในปัจจุบัน แต้กันเนาะ รอกำเดียวเนอะ รอกำ รอกำ แต่ว่าวันซืนนี่ก็อันน่ะ เปิ้นมาติดต่อธรรมชัดเนาะ ตุ๊ลุงก็ต้อนรับเปิ้น ว่า โอ้ รอสักกำเนอะ รอสักกำ แล้วหลวงพ่อมีแขกกำเดียว ตางคณะครูโรงเรียนสองแคววิทยาคม เปิ้นมาแสดงมุทิตาจิตย้อนหลังหลวงพ่ออีกอะ เดี๋ยวเปิ้นก็ปิ๊กแล้วนะ ก็ขึ้นรอบ่ได้นี่ สตาร์ทรถไปเด้ นั่น เนี่ย นิ่งได้นะ อยู่ที่ไหนก็นิ่งนะ กันเปิ้นมีการมีงานนะ ศรัทธา แต่ไปอู้กันกะ เวลาว่าเปิ้นประชุมกา เปิ้นเตศน์น้ำเตศน์ธรรมกาอี้นะ จะไปเป็นสองธรรมาสน์ นิ่งไม่ได้นะเนาะ ทนไม่ได้ เนี่ย ทนบ่ได้ก็เปิ้นว่าหยังก็เถียงเปิ้นนี่นะ รอก็ไม่ได้ อันนี้สมัยก่อนนะ นิ่งได้ ทนได้ รอได้ ช้าได้ ดีได้ นี่ แต่คนสมัยนี้นี่มันรอไม่ได้ นิ่งไม่ได้ ทนไม่ได้ ปากก็ไม่ดี อันนี้นะ แล้วเปิ้นก็ว่า พุทธศาสนิกชน จงเงียบเมื่อทำบุญตักบาตรเนี่ย เวลาเปิ้นตักบาตรจะไปอู้กันนะหลวงเนาะ ก้อยเยาะก้อยหย่องนี่กะ ใส่บาตรก็ก้อย จะไปเอามือไปเล่นถูกบาตรนี่ จงเงียบเมื่อเวลาทำบุญตักบาตร แล้วก็จงทำใจให้สะอาดเมื่อเวลารับ ศีล ข้อสิกขา นี่ เฮาฮับศีลมาแล้วนี่นะเนาะ แล้วก็หยาดน้ำ หยาดน้ำตั้งจิตปรารถนา ยถาพระให้พร เนี่ย ยถาพระให้พร พึงสำรวม สังวร ตอนอยู่ในลานบุญ เนี่ย สังวรระวัง เนี่ย ศรัทธา แปลว่าสำรวม คือระวัง ระวังกาย วาจา ใจ เนี่ย จงจุนเจือเมื่อคนอื่นตกทุกข์ได้ยาก เนี่ย ศรัทธา เปิ้นตกทุกข์ได้ยาก เฮาจะไปอยู่นิ่งอยู่ดายนะ เฮามีหยังจ้วยก็จ้วยเปิ้นไป จ้วยเหลือเฟื้อฟายเปิ้นไปนะ แล้วเปิ้นก็บอกว่า คนเฮาถ้าอยู่โดย เปิ้นว่า คนเฮาถ้าฮู้ตัวว่าบ่มีความฮู้ บ่มีความสามารถในด้านการพัฒนา ถ้าฮู้จักปรึกษาหารือ ท่านผู้ฮู้ แล้วก็ผู้ที่มีประสบการณ์ภารกิจการงานต่างๆ ก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านี่ แต่ถ้าหากว่าเฮาบ่ฮู้ไอ้น่ะ แล้วก็กลับทำตัวหยิ่งนิ่งเงียบ เฮ้ย บ่ยอมถามไผ บ่ปรึกษาไผ บ่หารือไผกับไผ เพราะหยัง โกเสียหน้า โกเสียศักดิ์ศรี ว่าดู แต่ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วนี่นะ ร้อยวันพันปี ก็หาทางที่จะเจริญก้าวหน้าบ่ได้ แต๊กะเนาะ ศรัทธา อันนี้นะ เป็นกำดีๆ ข้อคิดคำคมจาก ของหนังสือของอาจารย์พระครูพิสุทธิ์ธรรมสุนทร ตุ๊ลุงธรรมเนอะ วัดบ้านใหม่กระหม่อมทอง ตำบลนครเจดีย์ แหมกำเนี่ยเปิ้นบอกว่า สิ่งที่ควรจำสำหรับจาวพุทธนะหลวงเนอะ กราบเบญจางคประดิษฐ์ แน่ เพ่งพินิจดูงาม เปิ้นว่า เฮ้ย ก็กราบเบญจางคประดิษฐ์เนี่ย เปิ้นว่ามันมีกู่กั๋นนะ แขนศอกหัวเข่าไอ้กะเนาะ หน้าผากกะเนาะ เบญจางคประดิษฐ์มีห้าอย่างกั๋นนะ ศรัทธา ตุ๊ลุงก็ลืมไปแล้ว แต่ตุ๊ลุงก็กราบเบญจางคประดิษฐ์นั่นนะ แล้วก็เทียนสอง ธูปสาม เนี่ย เตนขี้ผึ้งเนี่ยเฮา ก็สองอันน่ะ นะ สองเล่ม ธูปก็สามดอกนี่นะ บูชาคุณงามพระรัตนตรัยนะ บูชาคุณงามของพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์อะ ศรัทธา นะ แล้วก็จุดเทียนบูชาไฟ เนี่ย จุดเทียนบูชาไฟ เปิ้นว่า เล่มแรกมือขวาของพระประธาน นี่ มือขวาของพระประธาน แต่ซ้ายมือเฮานะ จิเตนน่ะ ปู่ล่ามเนี่ยมันใจ้บ่ใฮ้บ่ดีนะ สอนว่านายกปุ้นน่ะ โอ้ มือซ้ายก่อนกะ มือซ้ายก่อน ปู่ล่ามบานกะ ปู่ล่ามติ๊บ สอนว่านายกปุ้นน่ะ สอนว่ากำนันปุ้นเนี่ย พอดีเปิ้นกั๋นนะ เปิ้นก็มาถึงตังยัง พ่องก็บ่ฮู้แต๊เนี่ย กราบก่อนกะ กราบก่อนกะ ปู่ล่ามบอกเลย กราบสามกำเนี่ย เฮาต้องผ่อเปิ้นก่อนนะเนาะ ศรัทธา เฮาไปผ่อเปิ้นก็ พ่องมันกราบบ่ปิ๋น เกนบ่แกว่นเนี่ย เอา ขออัน ขออ้ายหยังนะ อ้ายหนานน่ะ ผมใจ้หนานนะ มันเคยบวชอะ เอามาเกนกำลังน่ะ มาเกนนี่ ยู้ใส่หัวเข่าตุ๊เจ้าถึกอะ ยกหื้อตุ๊เจ้า อ่ะ เนี่ย ตุ๊เจ้าก็จำไว้ก็มาเกนแล้วเรียบร้อย พ่องก็อัน เกิงเกิด เกิงเกิด จิเตนก็มันจาง สังก็ เฮาต้องไปผ่อเปิ้นนะ ตุ๊ลุงก็เคยมีเหมือนกันนะ โห อย่างนั้นน่ะ มันประมาณนะ ต้องผ่อเปิ้นปิ๋นแม่แบบเนาะ จิเตนปูจาไฟเล่มแรก มือขวาของพระประธานในหลวงเด้อ แต่มือซ้ายเฮานะ ตังซ้ายเฮานะ ปู่ล่ามถึงบอกดู ซ้ายกะ ซ้ายกะ สายสิญจน์สำหรับใช้งานสามเศร้าเก้ามงคล นี่ สามสิญจน์นี่ งานต่างๆ ไอ้กะ ทั่วไป งานศพงานสาไอ้กะนะ ถ้าเก้าสิญจน์นี่ก็มงคลน่ะ ศรัทธาเนอะ สืบจะตาก้าอี้นะ ขึ้นเฮือนใหม่ก้าอี้นะ จุดเทียนบาตรน้ำมนต์ จุดจิเตนน้ำมนต์นี่นะ กันว่าตุ๊เจ้า บทว่า อะเสวะนา จะ ปาลานัง ปัณฑิตานา จะ เสวะ นา อ่านเอาละ จิเตนน่ะ จิเตนน่ะนะ แล้วเตอตุ๊เจ้าก็หลับตาไอ้เนาะ หลับตา ตุ๊เจ้าประธานเปิ้นไข่หันน่ะ เขาโกลาหลกันน่ะ เจี๊ยะ จิเตนน่ะ เจี๊ยะน่ะ เขาเดือดกันน่ะ แต่เปิ้นก็กลัวสูตรเปิ้นจะหลุงอ่ะเนาะ สะเตอตุ๊เจ้าบางตุ๋นน่ะ ตุ๊ป้อทาเนี่ย กวักกวักจี้จี้อยู่หั้น ตุ๊ป้อ ตุ๊ป้อทาก็ไปปากอ่ะ ปอเขาน่ะเจี๊ยะไอ้น่ะ จิเตนน่ะ จิเตนน่ะ ตุ๊ป้อทาก็ ตุ๊ลุงทา อิติปิโส ภะคะวา นี่ พร้อมใจกันไปใส่บาตรแล้วนะ กะว่า อิติปิโส ภะคะวา นะ เขาก็ลุกมาใส่บาตรเลยนะ เปิ้นจะสูตรถวายพรพระ พาหุงกะ มหาการุณิโกกะ ไอ้นะ ไปใส่บาตรเลย ปู่จารย์เปิ้นบอกดู กะว่า อิติปิโส ภะคะวา นะ ศรัทธาเฮาตังหลาย ใส่บาตรเลยเด้อนะ เปิ้นก็เอาป้อหนานป้อน้อยเขาใส่บาตรก่อน แล้วก็หยาดน้ำกรวดน้ำเนี่ย พระขึ้นต้นกล่าว ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ นี่ก็หยาด หยาดไปเสี้ยงเถอะ หยาดได้กึ่งนี่ก่อนเนาะ แล้วแผ่กุศลเมตตา อิตัง ทานะกัมมังนะ ยังกิญจิ กุสะลัง ก็หยาดแถมหมดเลย อี้นะ เนาะ วันตามิ พุท ธัง สัพพะเม โตสัง อันนี้ก็วันตาหลวง แล้วก็ขอขมาพระมหาเถระผู้ใหญ่ก็วันตาน้อย ภันเต สัพพัง แล้วก็ลาพระกลับบ้านเนาะ แน่ สบายใจจัง เปิ้นว่า หันทะทานิ ก็ ยัสสะทานิ ตุมเห กาลัง มัญญะถะ สาธุ ภันเต ก็แล้วนี่ ตอนนี้ก็ห้างกัวข้าวนี่ ดากัวข้าวเว้ยนี่นะ แล้วก็ฉันเพลกันได้ ก็ฉันเจ๊ากันเนาะ นะ อ้าว จบลงไป เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะหลวงเนาะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็ขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูพิสุทธิ์ธรรมสุนทร ข้อคิดดีๆ แล้วก็เป็นกำสอนเนอะ อันนี้นะ ศาสนพิธีต่างๆ เนาะ เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอาอันนี้มาว่าแถมกำหนึ่งเกินนะ วันพูกนี่ก็ตอนเจ๊าก็ยกวัดมาบ้าน สุขแต่ละคนมันบ่เหมือนกันเนอะ สุขของไผสุขของมัน สำคัญสุขนั้นอย่าได้ทำร้ายตนเองและก็คนรอบข้าง เนี่ย อย่างตุ๊ลุงเคยว่านะ สุขมีข้าวไว้กิน สุขมีแผ่นดินไว้อยู่ สุขมีกู่นอนนำ สุขมีเงินมีคำ ติ๋มถุงติ๋มไต้ สุขได้อยู่เฮินหลังใหญ่มุงกระดาน สุขมีลูกมีหลานมานั่งแวดเฝ้า สุขของคนเฒ่าก็อาบน้ำฟังธรรม นี่ ศรัทธา คนหนุ่มมันจะฟังดู คนเฒ่าคนแก่นี่ก็ฟังอะเนาะ ศรัทธา ก่อนตุ๊ลุงก็มันจะฟังดู เมื่อยามเมื่อเฒ่านะ ตุ๊ลุงก็ฟังนะ ก็ฟัง แต่จริงฟังก็ฟังสมัยเมื่อก่อนมาเมื่อ นะ ถ้าเมื่อสมัย AM แล้วก็เปิดเทศน์ธรรมออกคืนนะ ศรัทธา เมตตาบารมีธรรม หลวงพ่อพระครูอาทรวิสุทธิคุณเนี่ย เปิ้นเทศน์ความวอดในวงการเทศน์ออกคืนเนี่ย โถ่ เป็น 50-60 ปีมาแล้วกันเนาะ ศรัทธา พระมหาสัพนลินโท อาจารย์เจ้าคุณมหาสัพกาเนี่ย หลวงพ่อสุรพลกิติกาก็อะนะ หลายๆ รูปหลายๆ ตนเนาะ ที่เปิ้นออกรายการสถานีก่อนนะ มัน แล้วก็ไม่ใช่ว่าออกถึงวันเขานะ มันเมื่อไหนก็ออกเนี่ย ก่อนเขาจะไปฟังน้ำฟังธรรมกันก็ปู้น ไปวัดไปวาปู้น กลางวัสสากา บ่าเดียวเนี่ยโลมเอ้ย เฮาจะฟังธรรมแบบใด ธรรมแบบธรรมบรรยาย ธรรมมรดกธรรมมานะ หรือว่าจะธรรมแบบชั้นสูงอะ สุญญตากา แบบฌาน แบบญาณ ไอ้นะ มันมีพร้อมหมดนะโลม มาฟังเต๊อะ ฟังน้ำฟังธรรม เปิ้นว่าคนฮักชอบฟังเพลง นักเลงเปิ้นหุมฟังข่าว คนดิ้นใจบ่าวชอบฟังซอ คนมอกกำเปิ้งกำป้อชอบฟังนิยาย คนเปิ้นใค่สบายฟังน้ำฟังธรรมเนี่ยนะโลมเนอะ เฮาไปผ่อข่าวก็มีก๊ะฆ่าก็ฟันกันนะ มันบ่ม่วนนะเด้อ สุขของคนเฮาบ่เหมือนกันเด้อ มีความสุข มีความสุขกายสบายใจ สำคัญแท้ๆ นั่นก็สุขจะไปทำร้ายตนเอง แล้วก็จะไปถึงคนรอบข้างได้ลำบากด้วย นี่ หนังสือนี่เขาทานะ ศรัทธา เขาอธิบายด้วยนะ เนาะ แล้วแหมอย่างได้ทำบทในโลกเนาะ โอ้ เวลาตุ๊ลุงทั้งหลายเนอะ เปิ้นว่าคำพูดที่ใช้อารมณ์ มักจะทำลายคนพูดเนี่ยก่อน และก็ทำลายคน ฟังในทันทีเนี่ย จงใช้สติก่อนพูดเสมอ ดูเนี่ย ศรัทธา การที่ว่าเฮาใจ๊กำอู้ใจ๊อารมณ์อะนะ อู้กระแทกแดกดันเปิ้น เปิ้นเรียกว่าอู้ไม่มีหางเสียง พูดเลยเนาะ พูดไม่มีหางเสียง พูดแบบขวานผ่าซาก คนกระโชกโฮกฮากเนี่ยนะ มันจะทำลายอารมณ์ตัวเอง แล้วก็ทำลายคนอื่นด้วยนะ การอู้การจ๋าเนี่ย สำคัญนะ สำคัญที่ปากนะ ศรัทธา ปากพาจนก็มี ปากพาร่ำรวยก็มี มันอยู่ที่ปากนะ อู้ม่วนจ๋าหวานให้หน่อยเนี่ย ปะโตตะกินหยังเนี่ยนะเนาะ โอ้ ป้อเลี้ยงมาเมื่อใดนี่ ป้อเลี้ยงอัน ขอเลี้ยงอันสักหน่อยละ ก็เดี๋ยวก็โจ๊กอันนี้เนาะ เข้าใจผิด เปิ้นว่าเข้าใจผิดว่าเข้าวัดใจสงบ ที่ถูกต้องคืออยู่วัดอยู่ในใจสงบ อยู่ในใจใจสงบแน่ อันนี้พุทธทาสเนอะ ท่านพุทธทาส วัดก็อยู่ในใจเฮานี่แหละ วัดจิตวัดใจนะโลมเนอะ วัดวาอารามนี่นะ ตี้อย่างนั้นแม่เพ็ญว่ากูเตือนน่ะ วัดนี่มีหยังล้ำเหลือปะล้ำ มีหลายอย่างเนี่ย เปิ้นว่าวัดเนี่ยก็มีเก้าวัด ทำบุญเก้าวัด หนึ่ง วัดความคิด สอง วัดความดี สาม วัดความดัน สี่ วัดความจ๋ำ ห้า วัดหัวใจ หก วัดสายตา เจ็ด วัดสังขาร แปด วัดสันดาน เก้า วัดหัวใจ ดู มีเก้าวัดกันนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ เก้าวัดดังต่อไปนี้เนอะ วัดที่หนึ่งเหรอ วัดความคิด บ่าเดี๋ยวนี้ความคิดของเฮาเนี่ย คิดดีหรือว่าคิดฮ้ายนะ เฮาคิดดีหรือว่าคิดฮ้าย ลองกึ๊ดผ่อเหรอ ไปเล่าขวัญไว้ผ่องเอ้ยนะ กึ๊ดไป ความคิดนั่นจะคิดดีหรือคิดฮ้ายเนาะ แล้วสอง วัดความดีเนี่ย ความดีเฮาเคยมีก่อ นี่นะ ว่าเคยมีดีหรือไม่นั้น นี่เปิ้นว่านะ เฮามีความดีก็หามีก็คนเฮา มีดีไปดีอันใด มันต้องมีดีหมดอะ มีความดี แล้วก็สาม วัดความดันแน่ ว่าความดันเฮาสูงหรือว่าเฮาต่ำ แล้วไปวัดความดันน่ะ วันนั้นไปอันเนี่ยกะ เอาเณรไปโฮงยาดอยหล่อ เณรประสบอุบัติเหตุเนาะ ไม้ตกใส่ตีนมัน เอาไปทำแผล ลุยหลายไปวัดผ่อความดันกะ แม่พยาบาลน่ะว่า โอ้ ปกติดูดีตุ๊ลุงเนี่ย 135 แล้วก็ 83 แล้วก็ 77 เนี่ยนะ เรากินข้าวลำมาพวกนี้ กูเตือนเนี่ย ผมโทษ มันสูงละ ก็คือว่านั่นก็กินยานะดอก ยาความดันเนี่ยนะ มันไปตามวัยโลมเอ้ย นะ วัดความดันเนอะ สี่ วัดความจ๋ำ นี่ ความจ๋ำนี่แม่นยำ แน่นอน ความจ๋ำดี เสริมนะ ว่ามันยังจ๋ำได้ดีไหม สัญญาไม่แน่นอน มาขี้ลืม เฒ่ามามันก็ต้องลืมท้องอ่ะ ข้อที่ห้า วัดหัวใจเนอะ หัวใจมันเต้นเร็วหรือเต้นช้า หัวใจนี่สำคัญ ประมุขของร่างกาย แต่หัวใจนี่เปิ้นเปลี่ยนได้เนอะ ศรัทธา แพทย์บ่าเดี๋ยวนี้ โพดโธ่ จะธรรมดานะ เปลี่ยนหัวใจ เปลี่ยนตับ เปลี่ยนไตได้หมดอะ ก็เปิ้นเปลี่ยนหัวได้ เขาก็เลยเปลี่ยนกั๋นนะ ศรัทธา หัวนี่บ่งามเฮ้ยนะ แล้วมาตัดคอก็ไปเมียเนอะ คันเปลี่ยนนะ วัดสายตาเหรอ ข้อที่หก สายตามันยาวหรือว่ามันสั้น สายตาตุ๊ลุงนี่ มันก็ไปตามวัยนั่นแหละ ศรัทธา พอเวลาเฮาไปตังรถตังลา เฮาอยู่ตังนอกเนี่ยนะ แล้วลมเข้าตาเนี่ยนะ เปิดพัดลมแก่ก็ไม่ค่อยได้ดอก มันเป่าตาแล้วน้ำตาไหล มันแสบตาเฮ้ย ตาตุ๊ลุงมันปิ้นต้อเหมือนกั๋นนะ ปิ้นต้อเหมือนกั๋น ก็เลยว่า อันสายตานี่ กันเฮาอ่านธรรมนี่ กันบ่ได้ใส่แว่นนี่ก็นักแก่นะ สายตา ตานี่สำคัญเนอะ สวรรค์เอาตากับตี๋นมาเล่ากั๋นฟัง ตากับตี๋นมันไปด้วยกั๋นนะ แย่ง แย่งทำดีกั๋นนะ ขัดกั๋นนะ เจ็ด วัดสังขาร นี่ วัดสังขารนะ ว่ามันตึงหรือว่ามันหย่อนยานแล้ว สังขารเฮาเดี๋ยวเนี่ย สมัยเมื่อก่อนนี่ พุทโธ่ อายุ 50 30 40 นะ ยายการมันฟ้าผ่าดู ขึ้นดอยนี่ปิ๋นม่อนปิ๋นม่อนน่ะ บกดินสินต่อ กำลังแฮงแข็งกล้า กล้ามปิ๋นมัดมัด หยิกไหนก็บ่ปอได้ ลอง 60 เข้าไปแล้วลุงเอ้ย 60 70 เข้าไปแล้ว กำไหนได้หั้นเนอะ กำไหนได้หั้น มันก็หย่อนยานไปเป๋นธรรมดาเนาะ ศรัทธา เนื้อหนังมังสา มันก็ไป ต๋ามยุคต๋ามสมัยมัน สังขารของเฮาเนี่ย มันตึงหรือว่ามันยาน มันตึงนี่อย่างเดียวนะ คือว่ามันบ่หย่อนยานนะ มันตึงอย่างเดียว มันหยัง หูอะ หูมันตึง หูมันตึง เอ้า แปด วัดสันดาน สันดานแปลว่าอัน ของหยาบเนอะ เปิ้นว่าจะกำหยาบ เปิ้นว่าสันดานดีก็มีนะ เหมือนกับกรรมเนี่ย กรรมดีก็มี กรรมขาวก็มีอะ สันดานว่ามันดีหรือว่ามันชั่ว นี่ แล้วก็ข้อที่เก้าสุดท้ายเนาะ วัดหัวใจ ว่ามันต่ำหรือว่ามันสูงเนี่ย หัวใจนี่สำคัญนะ ผู้ใดหากเข้าได้ครบทั้งเก้าวัด ผู้นั้นย่อมเจริญรุ่งเรืองแน่นอน แต่มันได้ถึงเก้าวัดนี่นะ ศรัทธา มันตึงมีเจ็บ มีป่วย มีไข้หยังเด้อ เปิ้นว่าสังขารอยู่ได้เมินอยู่ จะไปอัน อยู่นิ่งดูดาย ก็เปิ้นว่าออกกำลังให้พ่องนี่นะ ออกกำลีกำลัง กระปรี้กระเปร่าให้พ่อง เพื่อว่ามันบ่เป็นง่อย แล้วแถมอย่างหนึ่ง ศรัทธา อันนี้หลวงพ่อจรัญเปิ้นก็ยังแปลงมาแถม เปิ้นว่าเฮาหื้อหยังไผแล้วนะ จะไปคาดหวัง บ่ใจ้ก๋านหื้อ อ้างบุญคุณบ่ได้อี้นะ อันอี้นะ เข้าใจ๋ผิดเนอะ เปิ้นว่าเฮาหื้อหยังไผไปแล้ว อย่างครูบาอาจ๋ารย์เนี่ย เปิ้นก็หื้อความฮักความเอ็นดู ลูกศิษย์ลูกหา ส่งฮ่ำส่งเฮน เวลาเฮนจบแล้วมันก็จะสึกหาลาเพศไป มันจะมาส่งปิ่นโตหื้อตุ๊ลุงกาอี้นะ มันจะมาใจ๊สอยตุ๊ลุงกา จะใดเนี่ย การกึ๊ดว่ามันจะมาส่งปิ่นโต ส่งข้าวส่งน้ำมาหื้อกินเนี่ย ลิ้นซ้อเหงือกอี้นะ อาจ๋ารย์มหากมลนะ โชติมันโต บอกว่าลิ้นซ้อเหงือกอะอี้นะ หายากเนาะ เปิ้นว่าเข้าใจ๋ผิดแล้ว แก่แล้วทำอะหยังก็ได้ ที่ถูกก็คือแก่แล้วต้องยิ่งสำนึกนะ ยิ่งสำนึก เพราะว่าทำชั่วไม่ได้ เวลาเหลือน้อยนะ แน่ เฮาเฒ่าแล้ว ก็เข้าวัดเข้าวา อาบน้ำฟังธรรมไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อาบน้ำฟังธรรมไป แล้วก็ อันนี้ก็เปิ้นว่าเข้าใจ๋ผิด เข้าใจ๋ถูก เข้าใจ๋ผิดว่าต้องทำเพื่อความ มั่นคงของชีวิตในภายหน้า ที่ถูกนะคือความมั่นคงบ่มีในโลก ต๋ายได้ทุกเมื่อ แต๊กะเนาะ ความต๋ายนี่มีทุกหย่อมหญ้า ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เข้าใจ๋ผิดว่าความต้องการของตัวเองสำคัญที่สุด สำหรับเฮาสำคัญที่สุด ที่ถูกคือบ่มีความต้องการนั่นแหละสำคัญที่สุด บ่มีเฮา บ่มีเฮาต่างหากสำคัญที่สุด นี่ อันนี้นะ อธิบายยากเหมือนกันเนอะ เนาะ หลวงพ่อจรัญ พุทธิธาตุ แล้วอันนี้ให้ตีก่อน จะใด เล่าสู่จู้กันฟังไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เนาะ ในความจริงก็ติ๊กไว้เหมือนกันนะ ติ๊กไว้เหมือนกัน นี่ อันนี้เอาวัยก่อนเนาะ สี่วัย สี่วัยมีหยังพ่อง วัยสี่บวกวัยสี่ แน่ วัยสี่บวกวัยสี่เป็นจะใด วัยสี่มีหยังพ่อง มีวัยปึ้ง ตั้งแต่อายุ 1 ถึง 15 ขวบ อันนี้วัยปึ้งเนาะ ปึ้งป้อ ปึ้งแม่ ปึ้งปี้ ปึ้งน้อง นะ เพราะว่าเฮาเตียวหยามกิเตินนะ เพราะว่าเตียวหยามกิเติน ตั้งแต่ปี๋แรกเกิดเนาะ 1 ปี๋ถึง 15 ปี๋นี่นะ แล้วก็วัยพบ ตั้งแต่ 16 ถึง 20 ปี๋นี่วัยพบแล้ว ปะกั๋น ตั้งแต่อายุ 16 ถึง 24 ปี๋ วัยเปียร วัยเพียรนี่ก็คือ 25 ถึง 59 ปี๋อะเนาะ วัยพากเพียรพยายามสร้างฐานะ สร้างอันนี่นะ สร้างบ้าน สร้างจอง สร้างฐานะ แล้วก็วัย เปิ้นว่า วัยนัก วัยพัก วัยพราก 60 ปี๋ไปเป็นต้นว่านะ อันนี้ 60 ปี๋ไปเปิ้นถือว่าเป็น สว. แล้วนะ ศรัทธา อย่างตุ๊ลุงเขาเนี่ย สว. แล้ว อันนั้นก็ อันนี้เป็นวัยพัก วัยพัก วัยพราก แล้วก็แหมวัยแถมสี่ละ วัยสี่ อันนี้วัยเตาะแตะ ว่าก็คือละอ่อนนะเนาะ แบเบาะอยู่ วัยเตาะแตะ วัยโตงเตง วัยเต่งตึง นี่นะ วัยโตงเตง วัยตุมตาม แล้วต้องตาย ก็มาสุดท้ายเนาะ สุดท้ายแล้วก็คือจากกันไปหมดนะ อันนี้ก็เล่าสู่จู้กันฟังเน้อลุงเนอะ ในรายการสาระธรรมยามแลง สาระธรรมยามแลง และวันพูกนี้ตุ๊ลุงก็จะเสาะธรรมมาเทศน์ แล้วก็มีกิจกรรมในช่วงตอนเจ๊าด้วยเนาะ ตี 3 วันพูกนี้เป็นวันเสาร์ก็ มาเล่าสู่จู้กันฟัง อ้าว ชมรมสกาย 61 นี่ก็ตักมาตั้งหลาย กลุ่มเทพารักษ์ โดยขุนแผนสกาย 1 ท่านประธานที่เคารพเนอะ ปุ้นนะ อันนี้ประธานห้องศูนย์ดอยสะเก็ด อันนี้เป็น คุณแม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ ฟังอยู่เนอะตุ๊ลุงนะ แม่เดือนเพ็ญ ทิมหวาง ก็ฟังอยู่เจ้า แม่จัน เรือนใส อันนี้ก็ฟังอยู่ที่เวงตาการ แล้วก็ มีโยมยุพิน หอมมาลา ปี้น้อยฟังจากแม่หยวกเนอะ 104 ฟังชัดเจนดี แม่ครูธัญญาจาก กศน. ฟังจากในเมือง แม่ครูธัญญานี่เปิ้นก็เป็นนักปฏิบัติธรรมอยู่ตังปุ้น ตังวัดพระสิงห์หลวงปุ้นน่ะ เปิ้นก็ฟัง รายการตลอด มีศรัทธาหลายตี้และต่างตี้เปิ้นฟังอย่างเดียว บ่ได้อันโทรมาอีกก็มีนะ ศรัทธา ก็เอิ้นไปตังพี่น้องเมืองฝางเนอะ แม่อาย ไชยปราการเนี่ย เฮาก็ จะมีการทำบุญฉลองเนี่ย ที่วัดพระพุทธบาทอุดม ก็ไปปะไปปบกันเนอะ พระครูอภิวัฒนวิกรม ครูบาอาจารย์หลายต๋นหลายองค์ ตึงเวียงป่าเป้า ลำปาง เจียงฮาย ละปูน เจียงใหม่เนาะ เปิ้นจะไปกิ๋นไปตานกั๋นเนอะ ไปแสดงมุทิตาจิตในเมตตา บารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ ครูบายี่แก้ว เปิ้นได้เจริญอายุมาได้ 6 รอบเนอะ 72 ปี๋นะ เปิ้นก็จะได้สืบชะตาหลวงเปิ้น งานเปิ้นมี 3 วัน 3 คืนก่อนเนอะ ศรัทธา มีตึงสืบชะตา ทักษิณาเนี่ย เจริญพระพุทธมนต์ ในการนี้ก็ศรัทธาญาติโยมก็ใผจะไปฮับเป็นเจ้าภาพสังก็ดี โอ้ เปิ้นกะเกมอึกขลึกอึกหนาเนอะ เปิ้นเล่งโต๊ะจีนก่อนเนอะ เปิ้นฮับกั๋นนักขนาดเนอะ ศรัทธานะ แล้วเฮาตังหลายเนี่ย หมู่ตังคืนเฮาก็ฮับแต้นธรรมาสน์นี่ 60,000 ก่อนเนอะ ราคาเปิ้นนะ ตุ๊ลุงก็หันแล้ว เปิ้นสูงมากพอนะ มีโต๊ะเคงด้วย นะ แล้วก็มีฐานรองรับด้วย โอ้ เปิ้นจะติดคำก่อนเนอะ จะติดคำก่อน อันเก่านี่ก็ไฟมันไหม้ไป ก็จะแป๋งตานหื้อใหม่เนาะ เปิ้นเอาไว้เทศน์ธรรมกลางวัสสา โดยวันตี้ 20 ก็จะไปพำนักพักหลับนอนกั๋นตี้วัดปางปอยอี้นะ ปางปอยก็ ไปนอนหั้นคืน แล้วก็จะไปธรรมสัญจรกั๋นตี้หั้น พร้อมกั๋นนั้นเฮาก็จะแป๋งตุ้นปักกั๋นหั้นนะ ตี้นึ่งอี้นะเนาะ ปักตุ้นกั๋นหั้นก็ใผจะไปฮอมกิ๋นฮอมตาน ปักตุ้นโลมเนาะ ตุ้นโลม ใผฝากกั๋นไปก็ไปปักตุ้นกุ้ยหั้นน่ะ บางคนก็ฮอมแล้ว ฮอมแล้วก็บ่เป๋นหยังนะ ครูบาอาจารย์เปิ้นก็ฮอม กั๋นนะ ตุ๊ลุงก็ยังบ่ได้ฮอม ตุ๊ลุงไปปักเอาหน้างานบ่กะแหเนาะ วันนั้นได้ยินท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นก็ โอ้ ขอบคุณตังอาจารย์พระครูสังวรศิลาภิรักษ์ วัดทรายมูล ฮอมมา 2,000 บาทนะ ดู ศรัทธา เอาละเนาะ ศรัทธา ต๋อนนี้ตุ๊ลุงก็อู้มาเป๋นเวลาเหิงเมินนาน จะเปลี่ยนบรรยากาศก่อนเนอะ จะเปิดสาย ศรัทธาได้โทรกั๋นมาเนาะ 089 955 6506 อ้าว เจริญปอน ติดแล้ว หลวงพ่อเนาะ ยาตรงเตงไม่ไหวแล้ว 77 แล้วอาจารย์ หลวงพ่อ 77 แล้วอะ 77 นะ 77 นะ น่าควรจะใช่นะ อ๋อ ปีช้างอะ มันไม่ตรงสำเนาทะเบียนบ้าน มัน 2489 เลยค่อยครูบาอาจารย์แกดูให้ แกจะเอาปฏิทิน 110 ปีทบอะ แกจดผิดไง สมัยก่อนไม่ค่อยได้จด นะ สมัยก่อนไม่แน่นอนนะฮะ หลวงพ่อครับ ไม่แน่นอนนะ ก็เลยเอาของครูบาอาจารย์เนี่ย ผู้สวดนะ ผู้สวดแกก็บอกว่าเอามัน อุ้ยเขาจดพลาดไปยังไง แกไม่ได้พูด มันไม่ตรงกับปฏิทินร้อย ไอ้นะ ไอ้ปฏิทิน 50 ปีเขาอะ อ๋อ ปีมันเปลี่ยนทีนะอาจารย์ ใช่ครับ 10 ปีเปลี่ยนที มาที 150 ปีน่ะ มันไม่ตรงกันไง ขาดพยายามมันไม่ตรงเลย อ๋อ ครับ หมู่ผม ผมก็ยา หมูคางอ่ะ ถ้าหมูก็ยาเลี้ยงดีหน่อย ครับ ครับ เอา ครับ ถวายความเคารพหลวงพ่อเนอะ นมัสการครับ ครับ สาธุครับ สถาพายจะอั้น แสดงความเสียใจกับพระอาจารย์เน้นหลักก็ได้เนอะ เปิ้นเสียแม่เปิ้นไป เจริญปอน นมัสการเจ้าตุ๊ลุง ยายพร ร้องบัวแดง ที่อื่นเขาปะ เสียใจกับเน้นหลักนะ ดีแล้ว ดีแล้วนะ เปิ้นจะเสียวันที่ 18 เด้อ ก็หน้าบ้านเขาใกล้นกแวงเนาะ เป็นหยัง ไกลบ้านแล้ว เป็นหยัง แต๊ละ สาธุ สาธุ เจริญปอน เจ้าท่านนั้น อ๋อ แม่จันทร์ศรี เจ้า ฟังอยู่เนี่ย ชัดเจนดีนะเจ้า อ๋อ นี่แจ้งหัวลิ้นฟัง เจ้า ชัดเจนดีเนาะ เจ้า ชัดเจนดีเจ้า ยินดีอ่ะนะแม่เด้อ เจ้า สาธุ สาธุ 089 955 6506 เจริญปอน ความรีบโวยรีบพอรีบมาตลาดตะวันสัตว์วัฒนา แม่อายเนาะนี่ เจ้า เจ้า โอ้ย แม่นั่นนั้น เป็นนักเสียแล้วจ้ะ โอ้ เจ้า โอ้ นี่นะเจ้า ขอแสดงความเสียใจด้วยเนอะ โอ้ ให้เพิ่นก็ดูแลแม่เพิ่นดีเนาะ โอ้ แต่สายจนจะเฮือกสุดท้ายเลยกะ ได้จ้ะ โอ้ย มันถึงเวลาเพิ่นแล้วเนาะ ก็เพิ่นถึงกาลเวลาเพิ่นไปตามวัย เวลาไผเว้นก็ตึงได้ กำลังใจให้เพิ่น โอ้ ฟัง ขอบคุณ เด้อ สาธุ เจ้า มาเจ้าแต่ ไว้ให้เพิ่นโทรฟังเอกอะ ฟังตลอดกู้ตนกู้ออก 089 955 6506 เจริญปอน เจ้า พระเจ้า ตุ๊ลุง อันนี้ตังใด แสนพรหมเจ้า โอ้ แม่สุทัศน์เด้อ เจ้า โอ้ แสดงความเสียใจโตยในรักเนอะ เนาะ เสียแม่ไป เจ้า นั่นก็ เอาวันที่ 20 นี่ ข้าเจ้าก็ส่งอันหยังก็ ปาร์ตี้อันอาจารย์บรรยงแล้วเนาะ ไปทำบุญ ไปเป็นหยัง ส่งฮอมไปแล้วเนาะ เป็นหยัง มันฮอมไปแล้ว มันได้ไป แต่เพราะมันมีกู้ตัวหนึ่งแล้วเนาะ แม่ฟองฮอมไปกะ ไป เป็นหยัง เจ้า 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 ไปของเป็นหยังเนาะ ตื่น เจ้า ไปโตยแม่ฟองเขาเนาะ ยินดีแม่สุทัศน์เนอะ เจ้า สาธุท่าน สาธุ สาธุ แสนพรหม ทุ่งปี้ เจริญปอน เจริญปอนเจ้า ตังใด ยังสักสตองเจ้า ตองติ๊บเจ้า วันเพิ่นนะเจ้า อ๋อ บ้านวัดพระเจ้า บ้านพระเจ้าตองติ๊บอะ เจ้า อ๋อ พระเจ้าตองติ๊บเนาะ เจ้า ขอแสดงความเสียใจกับอันเน้นรักโตยเน่อเจ้า นะกะ อ่ะกะ เจ้า เป็นกำลังใจให้เปิ้นตวย นั่นน่ะ อันก๋ารเป็นก๋ารต๋ายเด้อ เจ้า ดูนั่นน่ะ อันนี้ก็จะไปฮอมตานอยู่ อันนั้นน่ะ จะได้อยู่ไกล แต่อันนี้อยู่สักสตองพี่กันนี่ เป็นหยัง แสดงน้ำใจก็ดีแล้ว เป็นหยัง เป็นหยัง เจ้า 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 ยินดีเนอะ ฝากมา ฝาก มาเสนอ เจ้า เจ้า สาธุ ดู นี่ก็แสดงน้ำใจอะ เฮาก็คือหมายความว่าเฮาอันแสดงน้ำใจ อีกก็ ขอแสดงความเสียใจตวยเน้อ อีน่ะ อีกก็ พระอาจารย์นั่นละเปิ้นก็ฟังอยู่ เปิ้นก็ฮับทราบแล้ว ฮับฮู้ฮับทราบแล้วนะ ฉะนั้นก็เปิ้นตั้งศพไว้ตี้ไหน นะ กำบึดเนี่ยเปิ้นก็จะแจ้งมาแหมกำเนาะ วันพูกเจ้าตุ๊ลุงก็จะเทศน์ธรรมหื้อแม่เปิ้นตวยนะ หื้อโยมแม่ แม่อุ๊ยบางเนาะ เจริญปอน ไหว้สาครับ ตุ๊ลุงครับ อ๋อ บ่ลงวินะครับ ครับ ชัดเจนเด้อ ชัดเจนดีเนาะ ครับ ครับ ตางปู้นมีหมอกควันพ่องก๊ะ ตางปู้นมีหมอกควันนะ พักนัดก็ไม่ออกครับ คนนั้น ตอนนี้พอไปได้บ่มพ้นผิวนะบ่นะ ก็ 2-3 วันนี่มันนักๆ นะ น่ะกะ มันนั้น พอแล้ว ตะวัน อันไหนผมได้ น่ะกะ ตะวันจะว่าแดง ปีวีอ่ะ ดีกะ มันฮอด ขอบคุณป้าหลวงนะนางเด้อ ครับ ตุ๊ลุงขอแสดงความเสียใจกับบ้านนั้น ในหลักเนี่ย นะ เพิ่นฟังให้นะ เป็นหยัง แสดงผ่านนี่ก็ได้เนอะ พระจะแสดงความอาลัย แสดงความเสียใจกับคณะลูกหลานของแม่อุ้ยหลวงบางนะ ปัญโยนันท์ หลวงบางนี่เปิ้นก็จื่อเปิ้นน่ะนะ เปิ้นก็บอบบางอย่างนั้นน่ะ เปิ้นสูงแหลบเนอะ สูงแหลบ ไปกินไปตานที่ไหนก็ตึงปะตึงหันนะ อู้ดี หลวงบางนะ ก็ 80 ปลาย เปิ้นก็ยังเตียวได้ไปปิ๋นอยู่ แล้วเปิ้นมาทะลวงกำลุนเนี่ยมันได้เนอะนะ ก็พระอาจารย์เน้นหลักก็มีแม่เก็บก็หลายเนาะ แม่บุญปันก็มาเนอะ อุบคำนะ จังกระดาษปู้น เขาแล้วนี่ไปทำบุญที่บ้านเปิ้นนะ อุ้ยบางก็ไปดู อุ้ยบางก็ไปที่บ้านจังกระดาษปู้นนะ ก็นั่งอู้กันอยู่ ไปฉันเพลเนาะ ที่บ้านของแม่หลวง แม่บุญปัน อุบคำเนี่ย แม่ เปิ้นเป๋นแม่บุญธรรมของพระอาจารย์เน้นหลัก ปู้นนำเนิดตังห้วยซอยก็หาได้ ห้วยซอยปู้นนะ แม่หยังก็ลืมไปแล้ว ก็จะว่านี่เราก็คือว่า ไผตึงฮู้จักมักคุ้นไปก็มาลมทำบุญในการ เรียกว่า คืนก็ฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วก็ไผจะไป มีน้ำใจ เสริมบุญบารมีด้วยกันเนาะ โดยว่าปัจจัยเงินทองเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งก็เป็นน้ำจิตน้ำใจของพระอาจารย์เน้นหลักเฮาก็เจิญกันได้เนอะ ถือว่ามีคุณูปการแก่ทางศาสนาเฮาโตยนะฮะ เจริญปอน เจริญปอน ฟังอยู่เนาะ ชัดเจนนี่เนาะ อยู่ที่ไหนโยม อ๋อ ฟังชัดเจนดีเนอะ อ๋อ ชัดเจนนี่เนาะ แม่ลูนเจ้า อยู่สันกำแพง จังหวัดแดงสันกำแพงเชียงใหม่นะเจ้า แม่ลูนเนี่ย เจ้า แม่ลูนเจ้า แม่ลูน มันไม่ได้พออู้ตุ๊ลุงเจ้า บ้านเดียวกันนั่น แม่ยายพรน่ะเนาะ ตำบลเดียวกัน อยู่คนละบ้าน ร้อง แล้วก็ แม่ลูนอยู่บ้านวังทาน หมู่ 1 เนี่ย วังทานนี่ เนาะ ตำบลแล้วก็เลยแบบดึงยายพรนะเจ้า วังทานนี่เนาะ เจ้า อ๋อ เดี๋ยว สันกำแพง เจ้า ขอบคุณเนอะแม่เนอะ เจ้า เจ้า โอ้ สาธุ สาธุ เจ้า สาธุ กำลังใจนะเจ้า โอ้ เดี๋ยว สาธุ สาธุ เดือน 6 ปิงนี่ก็มีรายงานเนาะ พวกเจ้าก็ค่อยประกาศนะ 6 ปิงนี่เราตั้งแต่บ้านปางลองมากะ ป่าหกฟ้าดู โอ้ หลายตี้หลายตาง เจ้ากายมาที่วัดป่าหกฟ้าเนี่ย เพราะติดไฟนั่นนะ ติดไฟมันสางติดหาดนะ ป่าหกฟ้า พดมาทางสิริมังคลาจารย์โดยเนอะ เดือน 6 ปิงเนี่ยนะ วันที่ 23 24 เนาะ แล้วก็งานคณะสงฆ์ตำบลสันติสุข เปิ้นก็จะบวชเณรหมู่เนอะ ที่วัดหนองเหงนะ วันที่ 6 เม ษาเนอะ ไกลอยู่ 6 เมษาเนี่ยก็ ใผมีลูกมีเต้า มีลูกมีหลาน จะเอาไปบวช ถ้ามันจบ ป.6 แล้วบวชโลด เป๋นนั่นพระ แล้วก็เฮน เป๋นพระเนี่ยมันง่ายซะนะ มันต้องไปเปิงผ้า ผ้าก็ชุดเดียวเนี่ยนะ เรียกว่าชุดสากล มาบวชเป๋นพระเนี่ย แล้วก็เฮนต่อเนี่ยนะ โธ่ มันประหยัดค่าใช้จ่ายเป๋น เอา เวลาตุลุงหมดแล้วกันนะ ก็มีหลวงพ่อกฤษ พุทธอุทยานปางโม่เนอ เจียงดาว ยายพร ร้องวัวแดง สันกำแพง เจียงใหม่ แม่จันทร์ศรี สุขา แจ่งหัวลิน เมืองฝางปุ้นเนอ แม่จันทร์สม มาในจักร อันนี้เปิ้นอยู่แม่อายปุ้นเนอ อำเภอแม่อายนะ แม่สุทัศน์ ดีมูล จากแสนพรหม ทุ่งปี้ แม่วาง แล้วก็แม่เปิ้นอยู่อันนี้นะ พระเจ้าตองติบ สันป่าตองเนอะ แล้วก็ป้อหลวงวิน บ้านสันขี้เหล็ก เวียงป่าเป้า แม่ลูนเนี่ยเปิ้นอยู่วังทานปุ้นน่ะ ตำบลร้องวัวแดง สันกำแพง เจียงใหม่เนาะ ได้หกสายเนาะ ก็ขอขอบคุณคู่เสงคู่สายเนอ วันนี้สายมันพอกึ่นก่อนนะเนาะ ก็พอดีอะเนาะ ทั้งอู้ทั้งจ๋าก็เขาเปิ้นฟังกันอยู่นี่นะ เอาไว้โอกาส แต่กะวันจันทร์นี่ ตุลุงคงจะไม่ได้มาจัดรายการเนอะ จันทร์หน้านี่นะ อันนี้มาแตนสด เอาเนาะ วันจันทร์นี่เป็นวันที่ 18 อาจารย์เน้นหลักเปิ้นนิมนต์ตุลุงไป ได้ไปจูงศพของแม่อุ้ยบางเนอะ อาจจะไปจูงศพของหลวงบางไปสู่สุสานป่าช้าในวันจันทร์ 18 นะ ซึ่งวันจันทร์นี่ ตุลุงจะคืนรายการนี่กันเนอะ คืนรายการบ่ได้จัดเนอะ จันทร์หน้านี่นะ บอกไว้ก่อน แต่พวกเจ้ามาอยู่เนอะ พวกเจ้ามาอยู่ พวกเจ้ามาฟังเพลงไทยสากลลูกกรุงกำเนาะ เอาละเนาะ นำรายการจากลา ส่งงานหื้อน้องเจเจเนอะ น้องเจเจฮับงานต่อเนอะ ตุลุงจะตัดสัญญาณไปปุ้นละ โชคดีมีชัยเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง